อนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ และก็สถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง เนี่ย แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดบุญวาทย์วิหารเนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมาลังการนะ อ้าว แล้วก็ขอบคุณน่านฟ้าเรดิโอ 4 โมง ตี 4 เปิ้นก็จะเปิดฮับสัญญาณไปเนาะ อันนี้เป็นคลื่นบุญเฮาเนอะ ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นได้มี ความกรุณาหันความสำคัญ การฟังเทศน์ฟังธรรมของคนเฒ่าคนแก่ เอาใจใส่ดูแลเนาะ สุขภาพจิตของเปิ้น ตื่นมาเนี่ยก็จั่งเยียะหยัง ก็ฟังกันไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังนำฟังธรรมไป พระสงฆ์องค์สังฆะเจ้าเปิ้นก็เอา สิ่งละอันพันละน้อยมาเล่าสู่จู้กันฟัง การฟังนี่ดีเนาะ ศรัทธาเนาะ หูตากว้างไกล เปิ้นมีการมีงานข่าวสารงานบุญตี้หั้นตี้นี่ เฮาก็ได้ยิน บางเตื้อบางทีนะ เฮาก็พัดถิ่น โอ้ แต่ก่อนบ้านเกิดเมืองนอนเฮาแต๊ๆ เดี๋ยวนี้เปิ้นจะยกจ้อฟ้าวิหารเว้ย เฮาอยู่เมืองป๊าวเมืองฝาง เฮาก็ได้ยินกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นก็รายการแต่ละรายการก็มีความสำคัญนะ เอามาเล็งหันวิทยุนี่นะ ศรัทธา เข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะ ประวันในกาดในลี ในบ้านในจอง นึ่งข้าวเป่าไฟ หยังต่าง ๆ ฟังกันไปเต๊อะนะ ฟังกันไป มันเข้าถึงประชาชนนะ เข้าถึงพี่น้องศรัทธา ตาสีตาสาหยังก็ฟังได้ ก่อนนี้จะใค่ฟังธรรมก็ไปวัดก้านี่กลางวสา เฮือนใหม่กินแขกแต่งงาน แต่เปิ้นก็มี มื่นๆ ในมี แต่บ่าเดี๋ยวนี้ฟังได้ตึงวัน ศรัทธาญาติโยม โดยบ่ต้องใส่กัณฑ์เทศน์กัณฑ์ธรรม ฟังกันตามอัธยาศัย ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน หยิบจักรฟังไปก็ได้ เก็บผักหักหน่อไป ทำหุงหาอาหาร เอาหูจดจ่ออย่างเดียวนะ อันนี้ฟังได้แล้วก็ได้การโดย ถ้าผ่อเฟซผ่อไลน์กุ่มงุ่มนี่หั้นเนี่ย ได้การเอาเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ฉะนั้นก็ฟังกันไป ตุ๊ลุงก็ตั้งอกตั้งใจ ซ้ำเตื้อก็ทำการบ้านเนาะ ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย มานั่งอู้มาปะว่าบ่อำใดนะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ต้องโทน คือหมายความว่า เฮาจะบู๊โข นะ บู๊ไปหอมนี่เกิน บู๊ไปเถียวแหลกเนี่ย แหมกำนี่ มันเป่งไปพ่องเนาะ ตุ๊ลุงนี่ก็พยายามเนาะ จะเสาะหาสรรหา ธรรมมรดกธรรมพ่อง แล้วก็ธรรมบรรยายชาดกนิทานธรรมพ่องนะ เข้าห้ามค่ำคืนก็ว่าไป สูน อะสูนอัน เปิ้นเรียกว่าสัพเพเหระนะ มันเป็นแกงแค กึดไหนใดก็ว่าไปเนาะ ศรัทธาเนาะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าเนอะ ศรัทธา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า หื้อแก่เทวดานะ เปิ้นว่า ชนเหล่าใดมีใจ เลื่อมใสหื้อข้าวนั้นโดยศรัทธานะ ข้าวนั้นเองย่อมค้ำชูชนเหล่านั้น ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า นี่ เพราะเหตุนั้นบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวครอบงำ ปิ๋นมลทินแล้ว หื้อหาย หื้อตานเถิดนะ นะครับว่า เฮาเปิงเอาความตระหนี่ถี่เหนียวนะ ความขี้จิ๊ของเฮาเนี่ยนะ ออกไปก่อนแล้วก็ตานไปเนี่ยนะ เพราะบุญเป็นสิ่งที่สัตว์โลกทั้งหลาย ที่จะไปสู่โลกหน้า บุญญาราศี บุญนี่มีหลายอย่าง ศรัทธา เอาทำบุญโดยอย่างต่างๆ ในอดีตคือว่าผิวพรรณวรรณะเฮางามเนาะ ผุดผ่องเหมือนกับอันพระจันทร์นี่นะ ในอดีตนะ เฮาเกยฮักษาศีล บ่โขดเกียด แล้วก็หื้อตาน โดยผ้าผ่อนต้อนสะไบ เครื่องนุ่งห่มมาแล้ว ผู้ใดที่มีอำนาจนะ ที่คนเกรงใจเกรงขามนี่ ก็เพราะว่าในอดีต มีมุทิตาศีล ใผทำคุณงามความดีที่ไหนก็ยกมือสาธุอนุโมทนา บ่อิจฉาริษยาใผ ก็เลยเกิดมาเป็นคนที่มีอำนาจ คนเกรงอกเกรงใจนะ แล้วก็คนที่เกิดมาร่ำรวยมีโภคทรัพย์มาก ในอดีตชาตินั้นก็มีการตานนักเลย เดี๋ยวประมาณนั้นเนาะ ในธรรมนิพพานสูตรเปิ้นก็ตึงว่าโล ในธรรมนิพพานสูตรเปิ้นว่าใผใค่สวยก็หื้อฮักษาศีล ใผใค่มีข้าวของสัมปัตตินักก็หื้อตานเนี่ยเนาะ ใผใค่งามก็ฮักษา เจริญเมตตาภาวนาอีกนะ อันนี้ก็หมายความว่า ผู้ที่ร่ำรวยโภคทรัพย์มากเนี่ย ก็ในอดีตได้หื้อตานมากมายเนอะ แล้วก็ผู้ใดเกิดมาในตระกูลสูง เพราะในอดีตปูชาบุคคลที่ควรบูชามาก ปูชา จะ ปูชนียานัง ว่าควรปูชาในสิ่งที่ควรปูชานะ ผู้ใดมีความฉลาด มีสติผญาปัญญาดี เพราะในอดีตนั้นคบบัณฑิต ฝึกสมาธิ เจริญเมตตาภาวนามากมาย และก็บ่ดื่มสุรายาเมา นี่ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะ แล้วมีธรรมบทความหนึ่งนะ อันนี้ผมว่าก็เหมือนว่าละกรรมกะตุ๊ปี้ลงบุญส่งมานะ คนเฮานี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อายุเลยวัยไปตั้งแต่เลยกึ่งร้อยไปเนาะ ตั้ง 50 60 น่ะ ความ สำเร็จของผู้สูงอายุ 1 ถ้าว่าเฮาสูงเกินวัย ขับรถได้นี่สบายเนอะ ศรัทธา ขับรถแล้วฮู้กฎจราจรนะ ได้ 2 อายุ 65 ขึ้นไป บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ โอ้โต อันนี้ก็ปิ๋นยอดกำแล้วเนอะ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ บางพ่องอายุ 70 80 เกยเข้าโฮงยาก็มีนะ ตุ๊นี่นะ ก็บุญไผบุญมัน จาติแล้วปางหลัง เปิ้นได้ปิ๋นหมอยาฮักษาคนโดยบ่ได้คิดการหยังสักอย่างนี่นะเนาะ เกยฮักษาศีล บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็เลยอายุยืน อายุ 65 ปีไม่มีโรค 3 อายุ 70 ปี บ่ปิ๋นภาระของไผ ว่าลูกว่าหลานน่ะ 70 ปีนะ บ่อุ้มลุกปลุกนอนนะเนาะ เตียวได้ไปปิ๋น จ้วยเหลือโตเองได้ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวกุงได้ ตักน้ำบันโล ได้หมดไอ้น่ะ ร่างกายกำยำแข็งแรงเนาะ 4 อายุ 75 ปี นี่ ยังสังสรรค์กับเปื้อนเก่าๆ ได้ นี่เนาะ ก็ยังดีอยู่นะ ข้อที่ 5 อายุ 81 ปีเนี่ย ยังฮู้ตางกลับบ้าน นี่ ปิ๊กบ้านได้อยู่นะ เนาะ ไปบ้านนี่ค่ำมานะ เนี่ย เดี๋ยวปิ๊กบ้านก็เด้อ ปิ๊กบ้านได้สบาย 6 อายุ 86 ปีนี่ สุมาเนี่ย อายุ 86 ปี ไม่เยี่ยวราดกางเกงนะ คือมันอย่าเยี่ยวใส่เตี่ยวอย่างนี้นะ ศรัทธา หมายความว่าฮู้มีสติสตาตลอดเลย ข้อที่ 7 สุดท้าย 90 ปีนี่ บ่ต้องใจ๊ไม้เท้า ปู๊ด โอ้โห โจคดีแต๊ๆ ถ้า 90 ปีบ่ต้องใจ๊ไม้เท้านี่นะ ขอหื้อโจคดี อยู่ถึง 100 ปีเถิด อันนี้ขอบคุณตุ๊ปี้ลงเนอะ ทุ่งผึ้ง ทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ส่งเข้ามา ก็มาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไป ตุ๊ลุงจะได้ว่าธรรมสักหน่อยก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ตี้เปิ้นมีเจ้าภาพมาเนาะ จะว่าธรรมมรดกตามปื้นเมือง อย่างตี้สัญญาไว้ ทำบุญไปหาผู้ต๋าย ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปน่ะ คนเฮาต๋ายแล้วเหลือหยังนะ เหลือไว้แต่คุณงามความดี สิ่งของเข้าของเงินทองสัมปัตติ เอาไปบ่ได้สักอย่าง เข้าของเงินทองสมบัติพัสถาน ทรัพย์สินสลิงคารก็เอาไปโตบ่ได้ ก็ในธรรมนี่เปิ้นว่าอย่างนั้นนะ ศรัทธา ในน้ำในธรรมนี่ก็ขอขอบคุณตังป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย เปิ้นอยู่บ้านตาดจ้าง เป๋นเจ้าภาพแล้วก็เป๋นสะพานบุญตวย ตานไปหา ตานน้ำตานธรรมไปหาจิตตะดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยน้อยปัน แม่อุ๊ยเงิน จินนาอินะ ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปนะ แล้วก็นายอเนก ชัยกาวิน เปิ้นก็ทำบุญตานน้ำตานธรรมไปหาคุณพ่อสอนชัย ชัยกาวินตวยเน้อ บ่เต้าแต่นั้นก็มีศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นแจ้งความจำนงมาก็มีป้อบุญทา วรรณศรี บ้านหนองหล่อง คุณพ่อสำราญ คุณแม่มณีรัตน์เนอะ เชื้อวิญญาณ จากบ้านหนองหล่อง แม่มา ชัยยศ บ้านตาดจ้าง แม่บัวจม ชมพูศรี บ้านศรีลาพรนะ ป้อถาวร แม่ซัน กันตุ่น บ้านสาลีเต อันนี้เปิ้นตานหาเจ้ากรรมนายเวรเนอะ แม่แก้ว จำปาทอง บ้านสาลีเตนะ แล้วก็มีแม่ทา สิริลำปาง บ้านสาลีเต มีนายแดง นางจัน ยะจอม บ้านหนองล่อง แม่น้อม สุภาวงศ์ นี่ตานธรรมไปหากู้ชีวิตตี้เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปก็คือป้อศรีมูล สุภาวงศ์ ตานไปหาคุณครูนิตยา สุภาวงศ์ตวยเนอะ แม่นงไว สุภาวงศ์ อุทิศบุญกุศลแผ่ผายยายบุญไปหาพ่อเทียน นายประวิง น้องทับทิมนะ ตี้ได้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปนะ แล้วก็ยังมีแม่ติบ ธรรมมหา บ้านตาดจ้างเนอะ อุทิศบุญกุศลไปหน้าตวย แล้วก็มีป้ออุทิศ แม่พิกุล กิติกิจ บ้านศรีลาพรเนาะ แล้วก็ศรัทธาบ้านไก๋ อันนี้พี่น้องบ้านไก๋ แม่กรกำมล เขยกลาง พร้อมด้วยครอบครัว นะ ลูกหลานตานเต้าตังหลาย ตึงญาติกาวงศาพี่น้องนะ เปิ้นอยู่บ้านดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะตานน้ำตานธรรมอุทิศบุญกุศลแผ่ผายยายบุญไปหาท่านแม่ยายผิน ยิ้มเขียว แม่ยายผินนี่เปิ้นเสียแก่ชีวิตโดยวัย 100 ปีกับ 3 เดือน ดู เปิ้นว่าเปิ้นยังบ่ได้ตาน 100 วันตวยนี้นะเนาะ ก็ขอกุศลนาบุญตี้ตุ๊ลุงจักได้ติดน้ำติดธรรมวันนี้ ไปฮอดไปเถิง เถิงตานเน้อ ยังญาติกาวงศาเขาเจ้าตังหลาย ตลอดเถิงศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้บุญพร้อมกั๋นไปเลยเน้อ ได้บุญพร้อมกั๋น เอาละนะ จะได้ติดน้ำติดธรรมก่อน ป้อจ๋ารย์หนานอ้าย แพะป่วง มาอาราธนาธรรมกำลอ นิพพานัง เยนะ กาลัง รัมมัง เยนะ กะสายัง ปะฏิโตตัง โนมะกัง อุตติสสิตุง ธัมมานุตตมัง ปัจจัง อารา ธนัง กะโรมะ ฟังไปรับไปนะโยมเน้อ ธรรมอานิสงส์ตานหาญาติกาวงศาพี่น้องตี้ต๋ายไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะรันโต อารัพภะ กะเถสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่สถาน เปื้อกระตำก๋านบุญตานหยาดน้ำอุตติสสะพร่ำไป หายังผู้มรณามวยมอด ขอบุญอันนี้ไปรอดเลี้ยววาย ดังเฮาจักไขบอกเล่าต๋ามนักปราชญ์เจ้าหากเตสนามาบัดนี้แลนา สัตถา อัน ว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ พงสำราญยังจอดอยู่ในยอดอารามนะ อันเหลืองงามบ่ผ่อน อยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถี พระมุนีต๋นผ่าน แผ้ว ก็ปรารภแล้วยังพราหมณ์อันมาถาม หื้อเป๋นเหตุพระจึงเตสนา ยังคาถาอันนี้ว่า ยังกิญจารัมมะณัง กัตวา ตาจาตานามาชาลี ดังนี้ กิละ ดังได้ยินมา ยังมีพราหมณาผู้หนึ่งใส อยู่นอกเมืองใหญ่สาวัตถีไตรปุรีเมืองกว้าง มีจื้ออ้างว่า จานุสโสนี เข้าของมีนักโสด 80 โกฏิเป็นหมาย มีใจ๋ผายแผ่กว้าง หุมก่อสร้างตางตาน คือหื้อภิกขาหารใส่บาตรแก่เจ้าศีลสะอาดบุญมาก ตาน แก่คนยากเข็ญใจ๋ คนยากไร้ อนาถา ตังญาติกา ป้อแม่มิตรเกี่ยวแก่สหาย อันจุติต๋ายไปสู่โลกหน้า ละคาบกว่าเป๋นผี อันเศรษฐีผู้ใหญ่มีใจ๋ใฝ่กะเนงหายังหมู่วงศาปี้น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคนก็มีหั้นแลนา เอตัมปันนรัตติง ยังมีในคืนนึ่งใส พราหมณ์ผู้ใหญ่ บุญนานอนใสยามาม่อยในปราสาทซอยใสสี ยามระวายตรีค่อนรุ่ง ต้านพราหมณ์ก็มากึ๊ดขุ่งไปมากะเนงหา พระแผ่ยังป้อแม่ญาติกา อัน มรณาต๋ายจากลาลาพรากเป๋นผี ว่าพ่องก็ได้กระตำดีไว้ก่อน เตี้ยงบ่ห่อนถอยจ๊า กันว่าเขาพรากหน้าต๋ายไป ย่อมจักได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศปายบนนะ ป้องกะตำต๋นบ่ ดีเป๋นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบ มักกระตำบาปเหลือหลาย กันว่าเขาต๋ายมวยม้าง อันว่าบาปอันเขาได้สร้างก็จักส่งอยู่หื้อได้เมือสู่อบาย จักมี อันใดหมายจะหมายจ้วยกำหื้อได้ล่วงล้ำตางผ่านเล่า หื้อตานไปหายังสรรพสัตตาน้อยใหญ่ จักรอดได้ไขว้สันใด หื้อตานไปหลายหลากลือบุญนั้นหากสูญหาย ตานหื้อแก่คนต๋ายนั้นใส เขาจักได้หรือจา พราหมณ์ก็มาสังกาในใจ๋ กันอาทิตย์ใสแจ้งส่องไปต๋ามจ่องโลกา พราหมณ์ก็มาจ๋าบอกกล่าวไขขันข่าวปันหมาย คนหญิงจายคาใจ๋หาดอกไม้ดวงบานนะ พร้อมตังภิกขาหาร ข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยแล้ว ก็ปากั๋นไปมวลหมู่เข้าไป สู่วิหาร ตี้พระธาตุลงยานยังจอด ก็ไหว้พระต๋นยอดสามตี แล้วถามพระมุนีต๋นยอดซอย ด้วยกำจื้นจ้อยปิยาว่า ภันเต ภค ว่า ข้าแด่พระพุทธเจ้า ข้านี้เล่าก็มาสังกา ว่าสัพเพสัตตามวลหมู่อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปู่ป้าวงศา กระทำบุญไปหาผู้ม้วยมอด บุญจักรอดสันใด หรือตานไปนั้นเล่า ได้สูญเปล่าดอมดาย บุญนั้นหายกว่าจ้อย ขอ พระยอดสร้อยบุญนา เทศนากล่าวแก้ หื้อหายแก่สงสัยแด่เตอะ อะถะ โข ภะคะวา เตสัง วะจะนัง สุตวา ในกาละนั้นไซร้ พระตี้ไหว้ต๋นงาม กันว่าพราหมณ์ผู้เฒ่ามา ต้านเล่าปุจฉา พระเต พระสัตถาต๋นผ่องผานแผ้ว ก็มาไขข้าอูบแก้ว เตสนากล่าวเป็นคาถาว่า อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง ดังนี้ ดูราต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจใฝ่กะนิงหา ยังญาติกาพี่น้อง อันต๋ายจากห้องเมืองคน บุญกุศลหลายแหล่ อันป้อแม่ญาติกา ตานไปหาผู้ต๋าย จักผันผายไปรอด ผู้ม้วยมอดมรณา ต้องกติกาสามสิ่ง จึงอุดมยิ่งกุศล คือตานหื้อแก่ต๋น หน่อเหน้า ภิกขุเจ้าผู้มีเปียร กับตังสามเณรใหญ่น้อย ตี้มีศีลจองฮอยบ่หนี ตานแล้วยินดีหลายแหล่ อุทิศแผ่ไปหาผู้ต๋าย บุญตังหลาย ก็จักได้ไปรอด ไปจุจอดผันผาย กันว่าผู้ต๋ายรู้แล้ว ก็มีใจผ่องแผ้วโมตนา บุญบ่ไกลกาหลีกลี้ หายไปตี้ตังใด เตี้ยงจักได้ไปโยกย้าย ออกจากค่ายตี้ผาน ปารมีญาณล้ำเลิศ จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้า บุญแก่กล้านำไป ก็จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั้นแลนา สัพเพ เปตา อันว่าเปรตนานามวลหมู่ ยามเมื่อเขา อยู่เมืองคน กระทำตนบ่ดี กายกรรมมีบ่จอบ วจีกรรมด่าตอบล่วงลาย มโนกรรมร้ายใจหยาบ บ่สุภาพต๋ามธรรม บ่มีศีลจำกับต๋น บุญกุศลน้อยใหญ่ บ่ห่อนได้ กระทำ เตียวตางดำจะไจ้ ก็จักได้ไปสู่ เสวยกรรมอยู่ต๋ามมี กรรมเวรหนีเสี้ยงขาด บุญกุศลจึงจักมาปาตอดตาม ก็จักได้นำคืนสู่ ในตี้อยู่สถาน ได้สำราญจื้นจ้อย ต๋าบ่ต่ำก้อยเครื่องขี ของใดมีมวลหมู่ อันมีอยู่โลกา คนมรณาคลาพราก ก็บ่อาจจักลากต๋ามตวยไป เว้นไว้แต่โมตนามัยหยาดน้ำ กันบุญเขามีมากล้ำเหลือหลาย ก็จักได้ผันผายไป เกิดจั๊นฟ้าเลิศไปบนนะ หรือว่านำเอาตนไปสู่ ในตี้อยู่เนรปาน ดังนิทานกล่าวจี้ มีดังนี้ ดาฟังบัดนี้แด่เตอะ อะตีเต กาเล ใน กาละแต่ก่อน นับบ่ผ่อนแสนปี มีกหบดีผู้หนึ่งไซร้ บ้านอยู่ใกล้เมืองราชคฤห์ปุรี กหบดีผู้นี้เล่า ก็มีลูกเต้าจายเดียว ใจมันเหลียวกล้าหยาบ มักกระทำบาปเหลือหลาย กันว่ามันต๋ายเจียรจากคลาพราก เป็นผี กรรมบ่ดีสร้างไว้ ก็ไปตกเอาไหม้ในอบาย ก็มาเป็นทุกข์หลาย ไหม้มาดบ่อยู่บ่ขาดนำหน้า ส่วนปิตา ป้อเจ้า ก็มายินโศกเศร้าอาลัย น้ำต๋าไหลอาบย้อย ย้อนว่ารักลูกน้อยปุตตา อยู่ต่อมาวันหนึ่งเล่า ความโศกเศร้าหากมายหาย ก็มาขงขวายตกแต่ง ยังเครื่องปิ่มแปง ไทยตาน อัฐบริขารเครื่องอาจ แล้วอาราธนาพระมหาสารีบุตรหน่อเหน้า กับตังภิกขุเจ้าตังหลาย แล้วก็มาถวายข้าวน้ำ วัตถุพร่ำตามมี แล้วอุทิศบุญสีไปหา ยังสัพพสัตตามวลหมู่ อันสถิตอยู่ทั่วหน้า กู้แหล่งละสถาน แล้วก็มาส่วนบุญตานไปหา ยังปุตตาลูกเต้า ก็มีหั้นแลนา อะถะ ในกาละนั้นไซร้ ก็ยังมีเทพไท้ตนผู้หนึ่ง อายุเข้าดับขันธ์ ผ่อ ผิวพรรณตัวเก่า ดูหม่นเศร้าเสียสี สัญญามีก็รู้ไขว่ ว่าจักใกล้ไกลคลา มรณาคล้อยคลาด ชีวิตขาดตายไป จึงเหลียวไหว้ก้มเกล้า ขาบไหว้เล่าวันตา ใน กาละนั้นนา กหบดีได้แผ่บุญสีไปหา ยังสัพเพสัตตามวลหมู่ถ้วนหน้ากู้ตัวตน บุญกุศลสุดยอด ก็ได้ไปรอดเทพไท้ ลวดยั้งไว้บ่ตาย แล้วกลับกายจมจื้น ปีติตื่นมนัสสา ก็ไขวาจาโมทนาว่า สาธุ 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 สามตี กุศลมีผ่องแผ้ว กันว่าคลาคลาดแคล้วผายผัน บ่ดับขันธ์คลาพราก ชีวิตจากเสียตน ด้วยบุญกุศลนั้นไซร้ เทพไท้บุญนำ ก็ได้นำเอาข่าว ไปบอกข่าวไขขาน เอาบุญตานทั้งหลาย ไปกฎหมายกล่าวอู้ หื้อลูกกหบดีรู้ต่ำหลายแลนา โส ตัง สุตวา ในกาลบัดนั้นไซร้ กันว่าเทพไท้บุญนา ไขขียาบอกกล่าว เปรตตนนั้นได้ฟังข่าวขียา ก็กล่าวกำโมทนาโอกาส เปรตตนนั้นก็มาคล้อยคลาดจากอบาย ได้กลับกายไปเกิด ในจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ก็มีหั้นแลนา Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi suppatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. ดูราต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจใฝ่กรุณา ยังหมู่วงศา พ่อแม่มิตรแก้วแก่สหายคำ อันอนิจกรรมละพราก ใคร่หื้อเขาได้พ้นจากที่ผาน จุ่งมีใจจื้นเจยบานเลื่อมใส ตกแต่งยังปัจจัยทั้งสี่ แปงใจคลี่เจยบานนำ มีอาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำนานา แล้วก็นำมายอถวายภิกขุตังหลายน้อยใหญ่ ด้วยตามใจใฝ่ศรัทธา แล้วอุทิศบุญไปหาผู้ตาย เป็นคุณหลายมากกว้าง บ่อาจอ้างไขจา ไขก็บ่มีสิ่งใดเปรียบได้แล นา เมื่อนั้นพราหมณ์ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ฟังพระเจ้าไขจาแก้ปัญหาหลายแล ก็หายแก่สังกา โสมนัสสาจมจื้น ปีติตื่นเจยบาน ก็นมัสการก้มเกล้า ลาพระพุทธเจ้าคืนสู่ยังที่อยู่แห่งตน ก็มีวันนั้นแลนา บัดนี้นาหมายมีศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ก็มีจิตเจตนาดี มากกว้าง มาปากั๋นก่อสร้างตางบุญ เปื้อจักอุทิศหนุนไปหาผู้ต๋าย ลอนว่าได้วางจิตใจ๋อารมณ์อาลัยไปบ่จ้าง ได้ไปตกต้องหว่างจตุราบาย ได้ตกทุกข์ หลายไม่เอา ก็ขอผละบุญอันนี้เล่า จงไปยกย้ายพราก หื้อได้ป๊นจากตางตี้ผาน ได้สุขสำราญล้ำเลิศ ปาหื้อเมือเกิดเมืองสวรรค์ หรือผละบุญตานตนผู้ตายมี มาก ได้ไปเสวยสุขอยู่ในภาคเมืองบน ก็ขอบุญกุศลนี้เล่า ไปเติมเข้าจุนหนุน หื้อได้สุขปันปูนเลิศแล้ว ในเวียงแก้วยอดมหาเน รปาน บ่อย่าจะแลนา นิฏฐิตา กิริยาอันกล่าวยังธรรมอานิสงส์การกระทำบุญไปหาผู้ล่วงลับดับขันธ์ ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ธรรมมรดกตี้ตุ๊ลุงเทศน์ไป ปิ๋นธรรมตานหาผู้ตายก็เอนะ ในเนื้อธรรมเปิ้นตึงบอกไว้นะ ก็มีเจ้าภาพก็ขอบุญกุศลเนี่ย หยาดน้ำไปเนอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะปันปอนก่อน แล้วจะว่าเล่านิทานนำอยู่เนาะ อ้าว ตั้งอกตั้งใจฮับปอนพร้อมกันเนอะโลงเนอะ พร้อมกันไปเลย ตึงมดตึงเสี้ยงได้บุญเหมือนกันหมดเนอะ ขอบุญกุศลอันนี้ไปฮอดไปเถิงเถิงตัน ยังเขาเจ้าตังหลายนะ อ้าว เอาปอนรวมกันเลยเนาะ เอาปอนโวหารให้สักหน่อย เอ วังโหตุ ดีแล อัจจะในวันนี้ก็ปิ๋นวันดี สลีสุภมังกละกถาอันประเสริฐ ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้หมายมีศรัทธาป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย บ้านต้าจ๊าง ได้ตกแต่งน้อมนำมายังมธุบุปผา ลาจาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ พร้อมกับธรรมเทศนา เพื่ออุทิศบุญกุศลอันนี้แผ่ผายใยบุญไปหาจิตดวงวิญญาณของป้ออุ๊ยน้อยปัน แม่อุ๊ยเงิน จินาอิ บ่เต้าแต่นั้นก็มีศรัทธานายอเนก ชัยกวิน ตานน้ำตานธรรมไปหาคุณพ่อสอนชัย ชัยกวิน ตวย แล้วก็ติดตามลำตวยไปโดยศรัทธานายแดง นางจัน ยะจอม นะ บ้านหนองล่อง แม่น้อม สุภาวงศ์ ก็ตานน้ำตานธรรมไปหาคู่ชีวิต ตี้เปิ้นได้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็มีป้อศรีมูล สุภาวงศ์ และก็น้องอาจารย์ครูนิตยา สุภาวงศ์ บ่เต้าแต่นั้นก็มีแม่นงไว สุภาวงศ์ ทำบุญตานธรรม ตานไปหาป้อเทียน แม่ นายประวิง และก็น้องทับทิม นะ ตี้ล่วงลับดับขันธ์ ก็บ่เต้าแต่นั้นก็มีศรัทธาป้อบุญทา วรรณศรี บ้านหนองล่อง แล้วก็มีป้อสำราญ แม่มณีรัตน์ เชื้อวิญญาณ บ้านหนองล่อง แม่มา ชัยยศ ต้าจ๊าง นะ แล้วก็แม่บัวจม ชมพูศรี ศรีลาพร ป้อถาวร แม่ซาน การตุ่น บ้านสะหลีเต้ ตานหาเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็แม่แก้ว จำปาทอง บ้านสะหลีเต้ นะ ก็ตานไปหน้า แล้วก็มีแม่ติ๊บ ธรรมมหา บ้านต้าจ๊าง อุทิศบุญกุศลไปไว้ไป ปากหน้า แล้วก็มีป้ออุทิศ แม่พิกุล กิตติกิจ บ้านศรีลาพร บ่เต้าแต่นั้น อันนี้ก็หมายมีแม่กรกำมล เขยกลาง พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน บ้านดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย ก็จักตานน้ำตานธรรม อุทิศบุญกุศลไปหายังท่านแม่ยายผิน ยิ้มเขียว อายุได้ 101 ปีกับ 3 เดือน ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้า ก็ขอหื้อเขาเจ้าข้าตังหลายเหล่านั้น จุ่งได้มาฮับเอายังบุญกุศลในกาละคราวครั้งนี้ ได้กินได้บริโภคเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ ป๊นเสียจากตี้ยาก พรากเสียจากตี้ตุ๊กข์ หื้อได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้น จุ่งจักมี บุญกุศลอันนี้จุ่งได้มาเป๋นผลสะท้อน ย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักฮักษา ยังมูลศรัทธาตังหลายอยู่เย็นเป๋นสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัย ฮิมาก๊าขึ้น อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็ขอหื้อมีโจคมีลาภ ได้ผาบแป๊ข้าเสิกศัตรู หมู่มารตังหลาย เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดี หลี Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาแล้ว ตุ๊ลุงปันปอนไปปิ๋นตี้ปออกปอใจ๋แล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ หลับไปแล้วก้าโลง ปันปอนแล้วหลับไปเลยอ่ะ อ้าว ต๋อนนี้ไปก็เป๋นเรื่องแถมเนาะ ตานแล้ว มาเรื่องมรณสติ แสดงธรรมในงานศพนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาไปงานศพได้หยังพ่อง ได้ข้าวตุ้มเนาะ ได้ของชำร่วย อันนั้นมันของปายนอก แต่ว่าเฮาได้ไปฟังน้ำฟังธรรม เปิ้นแสดงธรรมเนี่ย โอ้ย มันเป๋นอมตธรรมนะ อู้ถึงเรื่องความตายว่าศรัทธา ความตายอ้อนวอนก็ไม่ได้ นี่ ความตายเนี่ยนะ ศรัทธา จะไปใจ๋อ่อนเด้อ ไปใจ๋อ่อนเด้อโลงเด้อ มันตึงต๋ายเหมือนกั๋นหมดอะ ว่าเปิ้นว่าตั๋วละคืออยากจะต๋ายขนาดนี้ แล้วก็มิใช่ตายแต่คนจนเนี่ย คนรวยก็ตาย แต่มันไปหลอดขาบไปไหนโลงเอ้ย ตุ๊กตายากจน คนกวาดถนน เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ตลอดคนตุ๊กไร้เข็ญใจ๋ เมื่อเถิงคราวต๋ายเหมือนกั๋นหมด ใครจะอยู่ค้ำฟ้า ฟ้าอยู่ค้ำคน แต่คนไม่อยู่ค้ำฟ้า คนต๋ายฟ้ายังอยู่ เนาะ แล้วเปิ้นก็ว่า บ่ใจ้ต๋ายแต่คนขี้หลิ้วขี้เหล่ คนสวยคนงามก็ต๋าย อันนี้นี่เต็งแต๊แน่นอนเนาะ เอาหยังมาซื้อความต๋ายบ่ตึงได้ จะหยุดยั้งความอายุเฮาก็บ่ได้ เอามอก 17 18 เนี่ย เอา บ่ต้องเฒ่าเนอะ บ่ต้องเถิง 20 มันก็บ่ได้เนาะ ศรัทธา แล้วก็มิใช่ตายในคนตระกูลต่ำ คนตระกูลสูงก็ต๋าย ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันบ่เลือกหน้าผู้ใดนะ มัจจุราชอันว่าความต๋ายเนี่ยนะ ถ้าเฮาประมาทซ้ำฮ้าย มันเหมือนกับเงื้อผ้าดาบอยู่ตังหลังเฮาเนี่ย มันจะฟาดฟันเฮาวันใดบ่ฮู้นี่นะ การเฮาประมาทเนี่ยนะ มันมาต่อยมันถูเฮาบ่ได้ เพราะบ่ใจ้ต๋ายแต่คนบ้านนอก คนในกรุงก็ต๋ายเหมือนกัน อันนี้นี่ เต็งแต๊แน่นอนอะเนาะ ศรัทธา มาเถิงคราวมา แล้วก็แม้แต่เครื่องแต่งตัวมากมายก็ต๋าย แม้มียาดีก็ต๋ายนะ แม้เป๋นหมอก็ต๋าย ดู ขนาดหมอรักษาคนนะ เปิ้นก็ยังต๋ายอะ ศรัทธาญาติโยมเอ้ย ใผจะไปรอดไปไหน เนาะ แม้มีทรัพย์มีมากมายก็ต๋าย แม้มีบริวารมากก็ต๋าย เนี่ย แม้ว่ามีบุญมากก็ต๋าย บุญหน้อยก็ต๋าย เอ้ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บุญหนักศักดิ์ใหญ่ ใหญ่โตเปียงใด ใหญ่คับฟ้า จั่งใดก็ตึงต๋าย เปิ้นว่าอันชีวิตคนเราก็เท่านี้ พอเป็นผีก็ลงโลง อย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน เนี่ย จับพอดีกว้างศอกยาววา แม้ว่ามีบุญมากก็ต๋าย มีอาวุธรอบตัวก็ยังต๋าย พญามัจจุราชมันบ่ใจ้กลัวอาวุธโน่นนะ มันเถิงคราวหมดเขตแล้ว เอาไปจ๋นได้ ขอต่อทำวันหนึ่งมันก็บ่หื้อนะ จะหื้อสินบนมันก็บ่เอาอะ แม้มีฤทธิ์มากก็ต๋ายนะ พุทโธ จบไตรแต่หลายเปรต คาถาเต๋มปุ๋ม สักยันต์ลายพุ้ย จะเป๋นอมตะก็บ่ใจ้ เถิงคราวก็ไปอยู่เนาะ บ่ใจ้ว่าต๋ายแต่คนตี้มียศถาบรรดาศักดิ์ คนตี้ไร้ยศ มียศมีถาก็ต๋ายเหมือนกั๋น นั้น ใผจะไปรอดเนาะ เปิ้นว่าบ่ใจ้ต๋ายแต่คนตี้ไร้บริวาร เถิงแม้จะคนตี้มีบริวารห้อมล้อม มีข้าใจ๊ มีคนหญิงคนจายล้อมรอบ ก็ยังต๋ายอยู่ เนี่ย ศรัทธา อู้เถิงเรื่องความต๋าย จะไปใจ๋อ่อนนะลงเด้อ จะไปใจ๋อ่อน เปิ้นก็ต๋าย เฮาก็ต๋ายนั่นแหละเนาะ อันเถิงคราวเต๊อะ อยู่กิ๋นอยู่ตานไปเกิน แล้วก็เปิ้นว่าบ่ใจ้ต๋ายแต่คนชรา คนหนุ่มก็ตายเนี่ย มันเอี้ยนะ ศรัทธาญาติโยม ง่ายแต่แลเนอะ พอโทมเข้าวัดแต่แล อายุยังหนุ่มอยู่ ตายง่ายด้วย อันนี้ถือว่าประมาทเนอะ ศรัทธาเนอะ เฒ่าว่าหนุ่มว่า มาถึงเวลามันตายไปหมด ใผจะไปอยู่รอด คนหนุ่มคนกำก็ตาย คนเฒ่าจูงคนหนุ่มเข้าป่าเหี้ยวก็มีนักนะ มีนักมีหลายเนี่ย เปิ้นว่า บ่ใจ้ตายแต่คนตี้บ่ได้บวช แม้แต่คนได้บวชแล้วก็ยังมรณภาพ นั่น มันเข้าหาโตจนได้ล่ะ เข้าหาโตเก่าจนได้เนี่ย ตุ๊เจ้าไม่มีวันตาย แต่เปิ้นเรียกว่ามรณะ ไม่ใช่ตายแต่คนไม่ได้บวช แม้แต่คนที่บวชอยู่ในวัดก็มรณภาพเนี่ย เอี้ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอ้ย ตุ๊ปี้กบนี่เปิ้นอยู่วัดมะกอก นะ วัดมะกอก วัดของรองเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อท่านพระครูศรัทธาพิมล ตุ๊ปี้กบนี่ก็เกยกั๋นดีนะ เปิ้นเป๋นคนไทยนะ เปิ้นก็เสี่ยวเดียวกับตุ๊ลุงอ่ะ ศรัทธา เนี่ย บุตรลูกปินที่ผ่านนะ ปะกั๋นก็ฮู้จักกั๋นอยู่ ตุ๊ปี้กบนะ เปิ้นเป๋นไทย โดยก็มรณภาพ จะ เผา จะประชุมเพลิงวันที่ 30 เนี่ยเนาะ พฤษภา บ่ใจ้ว่าต๋ายแค่คนตี้บ่ฮู้เรื่องสุขภาพพลานามัย แม้แต่หมออะ ฮู้เรื่องสุขภาพพลานามัย จะบำรุงร่างกายจะใดก็ต๋ามเต๊อะนะ มันตึงต๋ายอยู่ เนาะ มันตึงต๋ายอยู่ สุขภาพดีก็ต๋าย สุขภาพบ่ดีก็ต๋าย เป๋นโควิดก็ต๋าย บ่เป๋นโควิดก็ต๋าย เนาะ มันเที่ยงธรรมแต๊ๆ อันความต๋ายมรณภาพ อันมัจจุราช บ่ใจ้ต๋ายแต่ผู้หญิง ป้อจายก็ต๋าย ศรัทธา ดู ทั้งสองเพศสองวัยก็ต๋ายเหมือนกั๋นเนาะ ศรัทธา สัตว์สิ่งหิ่งห้อยก็ยังต๋าย นะ แล้วก็ ศรัทธา บ่ใจ้ต๋ายแต่คนทำบาป แม้แต่คนทำบุญก็ยังต๋ายอยู่เนี่ย เอี้ย ศรัทธา อุบาสกอุบาสิกา จ๋ำศีลภาวนา นอนวัดนอนวา กลางพรรษา เมื่อถึงคราวก็ต๋าย ก็ต๋ายก็มันต่างกั๋นเนอะ คนทำบาป คนทำบุญต๋ายต่างกั๋นนะ คนทำบุญคนหลายเนาะ ศรัทธาเนาะ คนทำบาปก็ย่อแย่ย้อมแย้มเนี่ยนี่นะ แล้วก็บ่ใจ้ต๋ายแต่คนพิการ แม้แต่คนร่างกายสมบูรณ์นะ ก็ยังต๋าย เนี่ย ศรัทธา แล้วก็บ่ใจ้ต๋ายแต่คนตี้หิวบ่มีกิ๋น แม้แต่คนอาหารเต๋มตู้ก็ยังต๋ายอยู่เนาะ แก้นข้าวต๋ายก็มีนะ ศรัทธา ลุงเอ้ย กิ๋นข้าวนะ หม่ำหื้อมันละเอียดนะ ลุง ไปมุบมับมุบมับลืนนะ ขนาดตุ๊ลุงยังแก้นต๋ำเขือเอา โอ้โห กองกุ่งคอนี่ พุทโธ กดไปกดมาอย่างไก่แก้นแกบอะ ป้าน้อยมันไก่หัวใส่อยู่อะ อ้าว ความต๋ายบ่เลือกกาลเวลา ต๋ายได้ทุกเวลา นี่ ศรัทธาเนาะ เช้าสายบ่ายเย็น กลางค่ำกลางคืนนะ จะไปเมื่อใดห้ามฮู้ ความต๋ายบ่เลือกสถานตี้ แล้วก็ต๋ายได้ทุกสถานตี้นะ ศรัทธา ไปต๋ามรถต๋ามรากั๋นนะ สำเร็จอุบัติเหตุนี่เนาะ ศรัทธาเนาะ อยู่ดีมีสุขเนอะ แล้วก็ความต๋ายบ่อาจฮู้ล่วงหน้าตวย เนี่ย ใผจะไปฮู้ล่วงหน้าเนาะ บ่มีนิมิต บ่มีเครื่องหมายตวย โห หลายอยู่เนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ อู้เถิงเรื่องความต๋าย จะไปใจ๋อ่อนลงเนอะ คันแม่นว่าเฮาเติมไฟนะ เติมไฟ เติมบุญเข้าไปเนาะ ความตายไม่อาจรู้ว่าโรคอะไร เราจะตายด้วยโรคอะไร นี่ ศรัทธา เฮาจะต๋ายด้วยโรคหยังห้ามฮู้ ต๋ายเส้งฝังอายุได้ 100 ปี๋นี่ อันนี้เปิ้นเส้งอายุขัย ถ้าเป๋นโกมนี่ เชื้อเพลิงหมดนะ น้ำมันบ่มีในโกม ในตะเกียงแล้ว เปิ้นก็เลยเส้งอายุขัยแต๊ๆ นะ บ่ต้องว่า 100 ปี๋อะ 80 70 นี่ก็ถือว่าเส้งอายุขัยอะเนาะ 75 น่ะ เปิ้นว่าคนเฮาจะมีอายุถึง 75 ปี๋น่ะเนาะ ต่อจากนั้นถ้าอยู่ไปได้ 80 90 100 นี่ อยู่ไปต๋ามหน้าบุญนี่ว่า เปิ้นว่านะ ความต๋ายใครก็ปกป้องเฮาบ่ได้เนี่ย ป้อก็ต๋าม แม่ก็ต๋าม จะเป๋นตุ๊สงฆ์องค์เจ้า ตี้จะมา จะสืบจะต๋าเนอะ อี้นะ จะอยู่ตรงหัวเนี่ย จะคอยปกป้องบ่หื้อต๋าย มันก็เป๋นไปบ่ได้ ต๋ายหมดนะ ถึงคราวมันเนาะ ความต๋ายเฮาป้องกั๋นภัยบ่ได้เลย นี่ ไปป้องกั๋นใผได้ แม้แต่ตั๋วเก่าก็ยังจะต๋ายอะเนาะ ไปใจอ่อนนะลงเด้อ ความตายเป็นผู้ที่เที่ยงตรง เป็นตี้เต็งตรงในการนัดหมายเนี่ย เนาะ นัดหมายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาฮู้วันเกิด บ่ฮู้วันตายเนาะ อ้าว แล้วก็ความตายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ความตายมันจะอยู่ที่ไหน มันมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะ เปิ้นว่า พยาธิโจรัง ปล้นความสบายของเฮาไป ปล้นความสุขสบาย เอาความตุ๊กมาหื้อเฮา นี่ ชราโจรัง ชราโจรัง ปล้นเอาความหนุ่มของเฮาไป เอาความแก่มาหื้อเฮา แฮะ ก็แต๊กันเนาะ คนเฮามันแก่มาตึงวันตึงวัน มรณะโจรัง ปล้นเอาชีวิตเฮาไป เอาความตายมาหื้อเฮา เนาะ ความตายบ่เกรงใจใผเนอะ ความตายไม่เกรงใจใคร เนี่ย เมื่อถึงคราวมันก็เอาไป เนี่ย ความตายบ่รับคำอ้อนวอนสินบนไผ อันนี้แน่นอนเนาะ อย่าคิดว่าป้อแม่ตายแล้ว ก็จะหมดจบกันนะ ยังเหลือเฮาอยู่อะนะ สิ่งไม่อิ่มในโลกก็คือความตาย มันตึงตายตึงวัน ศรัทธาญาติโยม ชั่วโมงนี่แต่ตายกี่สิบคนพู้นเนาะ ตึงโลกนะ แล้วเป็นว่าสิบเนี่ย หลักร้อย หลักพันพู้นกะเนาะ ที่เปิ้นตายนั่นนะ แล้วก็นั่ง เปิ้นว่า นับกระดูก มีมากกว่าภูเขาทั้ง โลกมารวมกันโล้ โอ้ คนที่ตายนั่นนะ ศรัทธาญาติโยม ญาติของเฮาที่ตายนั่นนะ นักเลยญาติที่ยังอยู่เนอะ ศรัทธา ปู่ย่าตาทวดหมู่ฮั้วเฮามันเวียนว่ายตายเกิด ตายเกิด ตายเกิดเนาะ จำเตยก็ตายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตายมาเป็นหมาก็มีนะ ศรัทธาเนาะ ในธรรม อย่างแม่ญิงก่อนนะ กันหมาปู้นี่เปิ้นข้าม เปิ้นเตะถีบด้วย เปิ้นกึดว่าอาจจะเป็นป้อเป็นแม่เฮาก็มาเกิด มาร่มชายคาเดียวกันก็ได้ เปิ้นกึดอย่างนั้นโล้เนาะ นับเลือดนะ เปิ้นว่านะ นับเลือด มีจำนวนมากกว่าน้ำนะ มีกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ ดู แล้วก็นับเส้นผมเนี่ยมากกว่าเส้นหญ้าในแห่งแผ่นดินทั้งโลก ดู แล้วก็นับน้ำตาเนี่ยนะ ศรัทธา ที่เฮาร้องไห้เพราะความตายมันพราก ก็มานักกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งหลายก็ว่า ดู แล้วก็ทุกข์ที่สุดนะก็คือความเกิดนะ ถ้าบ่เกิด เฮาก็บ่เจ็บบ่ตายนะ ก็เฮาบ่เกิดบ่ได้นี่ ตายแล้วมันต้องเกิดอะ ซ้ำพ่องก็ว่า แต่เกิดมาเทื่อเดียวเดียว จันหนามเกิดอะ โอ้ มาตึงเกิดมาอยู่เดียวนะ ไผที่อันเขาฮัก ไผที่เขาฮักเฮา แล้วก็ส่งเฮาไปตึกที่ไหน ถึงเชิงตะกอน ฮักกันเพียงใดก็ตาม ส่งกันถึงเชิงตะกอนเนอะ แล้วก็ทรัพย์สินของเฮามีมากมาย ส่งถึงโรงพยาบาล กุศล เปิ้นว่าบุญกุศลฮักเฮาก็ส่งเฮาถึงโลกหน้า โลกสวรรค์นะ อันนี้ก็เล่ายังหลายอยู่ในสนามแล้วแหละนะ เอาไว้เทื่อหน้าก่อนเนาะ วันหน้าบ่ทันเล่าซ้ำเด้อ เอาให้ได้อีกก่อน โอ้ นิทานบ่ได้เล่าสักกำกะ จ้ะ นิทานก็บ่ได้เล่าสักกำ ศรัทธาญาติโยม มันก็พอยาวเหมือนกันละ เล่าไว้กะ นิทานธรรมก็ติ๊กไว้แล้วนะ มาว่าอ้อมเจ้านี่นี่ ว่าก็บ่ได้ทำการบ้านแล้ว แล้วก็ไปสรงน้ำแล้วก็ มานอนให้เนาะ เอา เล่านิทานก็ยาวเหมือนกันเนอะ มูสิกชาดก พระคาถานี่ คาถานี่สำคัญอย่างใดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแว่นตา เอาเบอร์ 300 ใส่ก่อน มันตัวน้อยนะ หนังสือน่ะ อ้าว ณ เช ตวันวิหารนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นทรงตรัสชาดกเรื่องนี้ เปิ้นสอนหื้อบ่หื้อประมาท มีใจความว่า ในอดีตกาลเนี่ย พระตถาคตของเจ้าเสวยพระชาติเป็นลูกของตระกูลพราหมณ์นะ เกิดมาในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมาก็ เป็นทิศาปาโมกข์ นี่เป็นอาจารย์สอนดู แห่งเมืองตักกศิลานะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งพระโอรสนี่นะ พระโอรสจื่อเปิ้นว่า นามเปิ้นว่า ยวกุมาร เปิ้นก็สำเร็จศิลปศาสตร์ทั้งปวง จึงลากลับไปเมืองปาราณสี พระผู้เป็นอาจารย์ตร วจดูนิมิตนะ ดูทำนายทายทัก จึงฮู้ล่วงหน้านะ ฮู้ล่วงหน้าว่าภายหน้า ภายภาคหน้านี่นะ จะได้เป็นพระราชา แล้วก็จะถูกพระโอรสของตัวเก่าน่ะ คิดปลงสังหารนะ จะปลงสังหารนะ คิดจะปลงสังหาร เพื่อจะแย่งเอาชิงเอาราชสมบัติ แล้วก็จะขึ้นครองราชย์แตนนี่กะ แล้วก็จึงสอน พระอาจารย์เปิ้นก็เลยสอนบท สอนคาถาให้สามบทนะ ความว่าอย่างอี้เน้อ มีใจความว่า นิทานเรื่องนี้มีใจความว่า ครั้งหนึ่ง ม้าพระที่นั่งของพระราชา มีบาดแผล อยู่ที่กีบเท้า ที่กีบเท้านะ ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างหนักเนอะ อย่างมาก ผลจากชาดกเรื่องนี้ก็ทำหื้อหนูตัวหนึ่งนะ มีหนูตัวหนึ่ง มันควานตี้แผลนะ มันรังควานตี้แผลของม้า ม้าพระที่นั่งของพระราชาเนี่ยเนาะ ก็ทำหื้อม้าตัวนั้นเนี่ย ทำหื้อม้าพระที่นั่งนั่นน่ะ อดความอดทนบ่ได้ เตะหนูตัวนั้นน่ะ เตะหนูตัวนั้น ไปตกน้ำจุ่มตายวะ ไปเตะลงในน้ำบ่อแล้วก็จุ่มน้ำตาย ชนทั้งหลายที่เปิ้นมาหื้ออาหารหนูนะก็ โอ้ หนูตึงวันนี้ก็มีอยู่นี่เนี่ย มันมีไหนเห บ่ฮู้ว่าตายไปแล้ว มันบ่ฮู้ว่าหนูตายไปแล้ว เจ้าบ้านที่เปิ้นหื้ออาหารหนูนะ คันได้ก็ยังมาเอาแต่บุญโคนตัวลุงเนี่ย เจ้าหมู่ตัวลุงอ่ะ ปวดตัวโคบอย่างโคตรๆ เนี่ย มันเสียมันหนักล้ำเหลือ แล้วก็จาวบ้านจาวจองก็ว่าหนูหายไปไหน บ่ฮู้ว่าเป็นว่าตาย เพียงแต่ม้าพระที่นั่งเต้าอั้นเน้อที่อยู่นี่เพียงผู้เดียวนะ แล้วก็บอกหื้อพระยวกุมารนะ พระราชา ต่องบทนะ คือหมายความว่าทิศาปาโมกข์เปิ้นหื้อต่องบทคาถาบทนี้เนอะนะ ต่องหื้อยวกุมารต่องบทคาถานั่นน่ะ ยันตนเมตังอวมังกาลัง อันนี้มันใจ แล้วก็นี่ก็ไว้เปื้อเป็น เวลา คาถาบทนี้ใจ้ไว้เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนอะนี่นะ แล้วเวลาเย็น เมื่อจะไปสู่สระน้ำโบกขรณี จะไปสระสรงน้ำที่สระโบกขรณี ก็ต่องคาถาแถมบทหนึ่ง นะ แถมบทหนึ่ง เมื่อว่าจะกลับหื้อ จะกลับไปที่อันปราสาท พระราชวังก็ท่องแถมบทที่ 2 ปดโลกมันมีสามบทกัน ปอป้นน้ำแล้วก็ต่องบทที่ 3 ว่าดู ในกาลต่อมาพระราชาได้เสียชีวิตนะ พระกุมาร พระกุมารคือยวกุมารนี่ก็ได้ขึ้นครองราชย์แตนเนาะ มีนามว่าพระเจ้ายวราชนะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งนะ เปิ้นมีลูกแล้วเนาะ มีพระราชโอรสกึดจะสังหารพระบิดาวะ กึดว่าจะสังหารพระบิดาแล้วจะขึ้นครองราชย์แตนนี่กะ ก็ไปที่ต่าน้ำ แต่ หันพนักงานนะ พนักงานคนหนึ่งที่มีจื่อว่าหนู เปิ้นว่ามีพนักงานคนหนึ่งจื่อหนู ซึ่งเป็นข้ารับใช้ กำลังทำความสะอาดที่ต่าน้ำ ก็กลัวว่านางหนูเนี่ยนะ จะไปล่วงรู้แผนการอันชั่วร้าย แผนการของตนเองนะ ก็เลยสังหารนะ นางหนูนั้นทิ้งไปวะนะ แล้วก็นำเอาศพไปซ่อนอยู่ไว้ที่พุ่มไม้นะ ต่อมานะก็ได้ ต่อมาได้ยินพระราชากล่าวนะ เปิ้นกล่าวคาถาบทแรกแล้ว กล่าวคาถาว่า เฮาผู้เดียว ที่ฮู้ว่าหนูตกน้ำบ่อตายนะ เฮาผู้เดียวที่ฮู้ว่าหนูนั้นตกน้ำบ่อตาย พระโอรสได้ยินก็จึงกึดว่า เฮ้ พระบิดาฮู้ความรู้ ฮู้ได้อย่างใดฮะ ฮู้ความจริง จึงคิดแผนใหม่ คิดแผนใหม่แถมกำหนึ่ง มาเล่นงาน มีอยู่หั้นวันหนึ่ง หันว่าพระบิดา ยืนชมวิวอยู่ที่ต่าน้ำ จึงคิดจะไปปลงพระชนม์วะ เมื่อพระราชาชมวิวเสร็จแล้ว ก็กลับมาต่องบทสวดมนต์คาถาแถมบทที่ 2 ว่า วันก่อน นะ ว่าเปิ้นแปลเป็นไทยว่า วันก่อนฆ่าหนูตาย วันนี้คิดจะสังหารข้าอีกหรือ เนี่ย อันนี้นะ อันนี้คาถาเปิ้นบทนี่ ความจริงนี่พระราชามันจะฮู้นะ พระโอรสก็จึงคิดว่า เอ๊ะ พระบิดาฮู้แผนเฮาได้อย่างใดนะ ก็ล้มเลิกแถมเมาะ นะ ต่อมาพระบิดาคือป้อของเปิ้นกำลังจะเดินตางไปตี้สระน้ ำ ไปตี้ต่าน้ำ จึงอันฉวยไม้ คิดจะไปบุบหัวนะ บุบหัวป้อของตัวเก่านะ หื้อตายกะ ประจวบกับที่พระราชาก็มาต่องบทที่ 3 ละ ต่องคาถาบทที่ 3 ว่า เจ้าเด็กน้อย ถือไม้มายืนแอบอยู่ ข้าจะบ่เว้นชีวิตแน่นอนนะ ข้าจะบ่เว้นชีวิตของเจ้าแน่นอน พระโอรสมันก็ตกใจอะนะ ลูกมันก็ตกใจ เอ๊ะ อี่ป้อนี่ล่วงรู้แผนเฮาได้อย่างใดนะ พระบิดาฮู้โตแล้วจึง พระโอรสฮู้ ฮู้ตั๋วว่าพระบิดา ฮู้ตั๋วว่าเฮาได้คิดปลงพระชนม์ แล้วก็เลยหนี แต่ก็หนีบ่ทัน เพราะจวนตั๋ว จึงหนีมันแต๊นน่ะนะ คือป้อของเปิ้นมาใกล้แล้ว ก็เลยจังจะหื้อเลย เลยหมอบกราบขอพระราชทานอภัยโทษว่า อาทิข้าพเจ้า ซึ่งเป็นพระโอรสเนี่ย คิดจะปลงพระชนม์ถึงสามเตื้อ แต่ป้อก็ล่วงรู้ทุกครั้งนะ ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว ขอจงพระราชทานอภัยโทษ พะยะค่ะ เนาะ พระราชาก็จึงเว้นโทษตาย แล้วก็เอาไปขังแต๊น เนี่ย เอาไปขังไว้ก่อนไอ้นะ ต่อมาเมื่อ พระเยาวราชสวรรคต พระโอรสก็นั้นก็ขึ้นมาครองราชย์แต๊น เนี่ย จบ ศรัทธาญาติโยม ในกาลต่อมา ทิศาปาโมกข์ ผู้บอกมนต์คาถา นั่นก็คือพระตถาคตนั่นเองเนาะ ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นว่า วิชาความรู้นั้น ก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป ศึกษาหื้อเชี่ยวชาญ อย่างใดอย่างหนึ่งเถิด จึงจะเกิดผล จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันเนอะ สำหรับคาถา หรือว่านิทานชาดกเรื่องนี้เนาะ จบลงไป ต่อไปตุ๊ลุงจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้ก็มี วันพูกก็มีนะ ข่าวสารงานบุญของครูบาอาจารย์ได้ฝากประกาศมาเนาะ เวลาตุ๊ลุงตึงหลายอยู่นะ กำหนดประชุมเพลิงศพเนอ พระอธิการจำนง ขันติธโร ตุ๊ลุงคำ อดีตเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดชัยชนะ ปวงสนุก ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดละปูนนะ เปิ้นเปิดศพตั้งแต่วันที่ 21 มาละ และวันที่ 28 นี้ก็จะกำหนดกฎหมายประชุมเพลิงศพ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ละแวกใกล้เคียง เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็ดี เป็นศรัทธาญาติโยมก็ดี ก็ไปรับเป็นเจ้าภาพสังชุดละ 1,000 บาท หรือว่าจะไปออกโรงทานก็ดี ก็ขอเจิญได้เนอะ จอมยุทธสองแผ่นดินให้ข้อมูลและฝากประกาศมาเนอะ วันที่ 7 มิถุนาเนาะ ก็งานบุญสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็สืบชะตาหลวงตึงแบบล้านนา ตึงวัดตึงบ้าน ที่วัดดอนชื่นเนอะ ณ ที่วัดดอนชื่น ตำบลดอยหล่อ เขต 2 อำเภอดอยหล่อนะ ตำบลเดียวกันเนี่ยนะ พระครูมานัสสุทธิกร เจ้าอาวาส ฝากประกาศมา แล้วก็พบกับทีมงานของ PS ซาวด์ ตุ๊ลุงก็จะไป วันที่ 12 มิถุนา เรื่องงานประเพณีสรงน้ำอัฐิธาตุของครูบาศรีอริยวังโส แล้วก็หลวงปู่สิงห์ทอง อินทวังโส ณ ที่วัดป่าบุกเนอะ ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางเนอะ ก็ท่านพระครูปลัดพิภพเขาเนี่ย ตุ๊ปี้นทีเขาเนี่ย สมุห์ และเปิ้นจะมีแข่งกลองหลวงแบบล้านนา โดยเปิดแบบโอเพ่น ใผมาตะฮือก็จ่ายก้าจักลากหมดอะนะ ได้ที่ 1 ที่ 2 ก็ว่ากันนำกำเนาะ ที่วัดป่าบุกเนอะ วันที่ 12 มิถุนา วันที่ 10 มิถุนาก็ยกจ้อฟ้าที่วัดวังผาง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูนเนอะ พระอาจารย์ผล เจ้าอาวาส ใผจะไปฮับสังฆทาน ไปฮับโรงทานก็แจ้งบอกเอิ้นได้เนอะ ที่คณะกรรมการวัดวังผาง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ยกจ้อฟ้าวิหารหลวงวันที่ 10 เนอะ มีซอตวยเนอะ ศรัทธาไปฟัง แล้วก็งานอันนี้ก็วันที่ 7 มีหลายวัดเนอะ วันที่ 7 นี่ก็จะมีงานวัดน้ำดิบหลวง เปิ้นเรียกว่างานเดือนเก้าประเพณีวัดน้ำดิบหลวง 7 มิถุนานะ ใผจะฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 1,000 บาท สังตุ๊เจ้า สังเณร 500 บาทนะ ติดต่อได้ที่พระปลัดรัตตัญญู รัตนวโร เจ้าอาวาสเนาะ วัดน้ำดิบหลวง สรงน้ำตลอดวันเนาะ ที่วัดน้ำดิบหลวงนะ วัดน้ำดิบหลวงเนาะ วันที่ 7 มิถุนายน แล้วก็มีวัด ตาดตุ่มตวย วัดพระเจ้าสะเลียมหวาน แล้วก็วัดสะปุ๋งน้อย วัดสะปุ๋งน้อยก็ครูบาอ้ายเนาะ ตุ๊ปี้เคเขา ก็ไปร่วมทำบุญกินตานกันเนอะ หลายวัดหลายวาเนาะ 14 มิถุนายนนี่ก็เป๋นเดือนเก้าปิงนะ วัดพระธาตุเจ้าศรีจอมตองเนี่ย เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุเนอะ งานวัดใหญ่วัดหลวง ก็ไปร่วมบุญกัน วัดห้วยปันจ๊อยอรุณวิทยาวาสนะ ห้วยปันจ๊อยก็งาน เปิ้นก็มี จะจัดแบบภายใน จัดต๋ามกู้ปี๋ นี่ก็เดือนเก้าปิงอะนะ วัดบ้านหวายตวยเนอะ วัดบ้านหวายตวย แล้วก็วันที่ 22 นี่มีหลายตี้เนอะ มีหยังพ่อง มีวัดพระธาตุ 22 มิถุนายนนี่ก็วัดพระนอนม่อนจ๊าง แล้วก็วัดบ่อหลวงเนาะ วัดพระธาตุดอยหล่อตวยเนี่ย เปิ้นจะมีมาโด วันที่ 22 มิถุนายน วัดหลวงสะหลีเตี้ยก็เดี๋ยวประกาศเพิ่มกำเนาะ แล้วก็งานต่อไปขอเจิญโฮมทำบุญ อันนี้ปุ้นเนอะ ศรัทธาวัดบ้านปางเนอะ ศรัทธาเนอะ วัดบ้านปางนี่ก็เจิญโฮมทำบุญถวายน้ำสรงอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิจัย และก็เปิ้นจะมีงานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลครบรอบชาตกาล วันชาตกาลของครูบา 144 ปี๋ของครูบาเจ้าศรีวิจัยเนอะ ณ ที่วัดบ้านปาง ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 6 ถึง 10 มิถุนายนก็เปิดการอบรมวิปัสสนากรรมฐาน แล้ววันแต๊ๆ ของเปิ้นนี่ วันเกิดของครูบาก็ 11 มิถุนายนเนอะ เปิ้นก็จะมีการถวายน้ำสรงอัฐิ ธาตุของครูบาเจ้าตลอดทั้งวันเนอะ พระครูปลัดวินัย อภินันโท ฝากประกาศมาเนาะ วันที่ 9 10 11 นี่ ตุ๊ลุงก็จะได้เดินตางไปต๋ามตี้เปิ้นนิมนต์ แล้วก็มีงานใน 27 พฤษภาถึง 2 มิถุนายนเนอะ งานประเพณีใส่ขันดอก ปู๋จาเสาอินทขิล วัดเจดีย์หลวงเนอะ แล้วก็ตี้วัดอินทขิลตวย เสาหลักเมือง อำเภอป่าซาง ตี้ข้างตี้ทำการอำเภอป่าซางเนาะ เปิ้นก็จะมีกู้ปี๋ กู้ปี๋ 27 พฤษภาถึง 2 มิถุนายนนะฮะ งานประเพณีใส่ขันดอก นะ ประเพณีใส่ขันดอก ปู๋จาเสาอินทขิล วัดเจดีย์หลวงตวย แล้วก็วัดอินทขิล เสาหลักเมืองป่าซางตวย เอ้า งานต่อไปขอเจิญโฮมทำบุญ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ พระเจ้าทันใจ อัฐิ แล้วก็รูปเหมือนของครูบาถาวร หลวงปู่สุรินทร์ สุรินโท ณ วัดหลวงศรีเตี้ย ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่งนะ ในวันที่ 22 มิถุนายนเนอะ ใผจะฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทาน โฮงทาน แจ้งตี้กรรมการ มีซอปื้นเมืองฟังตลอดทั้งวันนะ ต้านครูบาเจ้าเสาคำ หรือว่าต้านพระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ เจ้าคณะตำบลศรีเตี้ย เจ้าอาวาสวัดหลวงศรีเตี้ย เปิ้นบูรณะอุโบสถเนอะ ศรัทธาญาติโยม อุโบสถนั้นก็ใผจะเป๋นเจ้าภาพดินกระเบื้องมุงหลังคา 59 บาทแผ่นหนึ่ง นะ อยู่ฮ่มอยู่เงานาลงเนอะ แล้วก็เปิ้นแป๋งซุ้มประตู๋วัดตวย งามๆ เนอะนะ ตี้วัดหลวงศรีเตี้ย แล้วก็วัดดอนจันทร์ ตำบลเวียงกาหลง ประกาศเปิ้นหน่อยนะ เปิ้นได้ยินแหละ ซึ่งก็ขอเจิญโฮมทำบุญสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลอง ปี๋แรกเปิ้นเนี่ย ปี๋นี้จัดปี๋แรกเนาะ ก็ต้านพระครูปลัดณัฐพงษ์ เจริญพรมาเนี่ย ในวันที่ 29 29 ก็คือเดือนเก้าปิง เฮ้อ วันสุมาเด้อ วันที่ 14 ก็เดือนเก้าปิงเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทุกวันที่ 23 ของเดือนพฤษภาเนอะ ตี้วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อต้านพระครูโชติสุวรรณสร นะ หลวงป้อเปิ้นก็จัดทุกวันที่ 23 23 ตี้ผ่านมาเนี่ย โอ้ย ตุ๊เจ้าพระนาย ครูบาอาจ๋ารย์เถระ ก็มากั๋น 50 กว่าต๋นกั๋นเนอะ เปิ้นทำบุญครบรอบ 3 ปี๋ในก๋านมรณภาพของครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ แล้วก็ตั้งแต่ 23 หน้านี่นะ 23 เดือนหน้านี่เปิ้นก็จะจัดครบรอบ จัดครบทีม หมายความว่าตึงเตดนำ เตดธรรม สวดอภิธรรมตวยนะ 23 ทุก 23 ของเดือนนะ วันที่มรณภาพของครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ หลวงพ่อท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์นะ โอ้ วันนั้นนิมนต์งานเนี่ย คนหลวงคนหลาย วัดเปิ้นสะอาด ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็บ่เคยไปสักเตื้อ ก๋ายไปก๋ายมาก็ยกมือไหว้ วันนั้นไปเนี่ย โอ้ โถงกว้างขวาง รถเปิ้นมีทุกกี่คันบ่ อ้าว อันนี้ก็ขอเจิญโฮมทำบุญตอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล พร้อมกับการทำบุญครบรอบ 12 ปีของการสร้างวัด เปิดสมทบทุนในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ณ ที่วัดผาเงิบพนารามเนอะ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาเนอะ ขอศรัทธาญาติโยมก็ไปร่วมทำบุญกินทานที่วัดผาเงิบพนาราม ใผจะเป็นเจ้าภาพสังฆทานก็ชุดละ 1,000 บาท ชุดโต๊ะจีนก็ 1,000 บาทเนอะ ติดต่อได้ที่ท่านพระอธิการธงชัย วรธรรมโม เจ้าอาวาส หรือว่าครูบาหล้าเนอะ โอ้ สองงาน สามงาน สี่งาน ห้างานก็ตาม โดยต่างนอกต่างปางเขานี่นะ บัดเต่าผาเงือบเนอะ ศรัทธาไปชมบารมี ตุ๊ลุงก็ไปจ่วยงานกู้ปีกู้ปีนะ ปีนี้เปิ้นจัดวันที่ 29 ทุกวันที่ 29 เนอะ ที่วัดผาเงือบพนารามเนาะ 26 พฤษภาก็เจิญร่วมทำบุญ ฉลองตราตั้งวันนี้แล้วนะ ฉลองตราตั้งวัดแล้วก็ตราตั้งเจ้าอาวาสวัดม่อนพญาแก้ว ตำบลวังซ้าย อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางเนอะ วันเนี้ยนะ แล้วก็เวลา 7 โมง ก็เปิ้นจะมีการบายศรีสู่ขวัญเจ้าอาวาสใหม่ เวลา 8 โมงนี่ก็ แห่กาตั้ง ตึงกาตั้งวัด กาตั้งเจ้าอาวาสรอบหมู่บ้านนะ เวลา 9 โมงกึ่งนะ ก็พิธีทักษิณานุปทานนะ แล้วก็ 11 โมง ก็ถวายภัตตาหารเพลเนาะ พระอธิการเสาร์คำ โพธานะ ว่าที่เจ้าอาวาสวันนี้นะ ตี้วัดม่อนพญาแก้ว 30 พฤษภาเนอะ สำนักสงฆ์ฮอมบุญของหลวงพ่อมานิ ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ เปิ้นก็จะพร้อมด้วยคณะกรรมการ คณะศรัทธา สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ก็จะมีการจัดทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงามเนอะ พระสงฆ์พิธีจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์นะ แล้วก็พระสงฆ์โหวัดนั้นก็จำนวน 28 วัดด้วยกัน ใผจะเป็นเจ้าภาพรับสังฆทานนั้นก็ชุดละ 500 บาท หรือตามเจตนา จะฮับโฮงตานก็ดี หยังก็ดี ก็เจิญได้เนอะ แล้วก็ขอเจิญร่วมทำบุญเนอะ สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็บวงสรวงป้อบ้าน ณ ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อยเนอะ ระหว่างวันที่ 2-3 มิถุนาเนอะ พุกมื้อเนี่ยนะ ใก้มาละ นะ ฉะนั้นก็ใผตี้อยู่ละแวกในตำบลก็ดี บ้านใก้บ้านไกลก็ไปร่วมบุญกันเนอะ ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย ท่านรองพิเชษฐ์ สิริภัทโท ตุ๊ปี้เชษฐ์เฮา ท่านเอ็ม ตุ๊ปี้เอ็มนะ หรือว่าเจษฎา คำปัญญา เจ้าของเครื่องเสียงเอ็มซาวด์ ป้อหลวงสราวุธ หานขว้าง หรือว่าป้อหลวงใหม่ แล้วก็ตุ๊ลุงก็ได้รับรายงานด้วยนะ จะสรงน้ำพระธาตุแล้วก็บวงสรวงป้อบ้านเนอะ งานนี้วันที่ 2 เมื่อคืนนะ ก็มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมุ่งสู่ดาว นี่ ใผจะไปประกวดร้องเพลงก็ไปขึ้นซีนได้เนอะ นะ แล้วก็วันที่ 3 นั่นก็มีซอ ธวัช เมืองเถิน เจ้าของผลงานเพลงปะกันตี้ป่าเห้วนะ แล้วก็มีมัจฉาพาโชคโตยนะ แล้วก็มีแข่งกลองตลอดวันเนอะ มีแข่งกลองหลวงโตย วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย วันที่ 3 มิถุนาเนอะ วันที่ 29 พฤษภา เจิญร่วมทำบุญออก อันนี้จบไปแล้วเนาะ จบไปแล้วกะนะ อันนี้ก็ปิ๋นข่าวสารงานบุญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อยู่ตางใดก็ดี ใก้ไหนก็ไปหั้นเนอะ ไปกินไปตานร่วมบุญกุศลด้วยกัน แล้วก็มีตักตางไลน์ บ่หลายนะ เพราะตุ๊ลุงแต่งไปหมดละ เจ้า แต่บ่ว่าง ตุ๊ลุงนานแต่งไลน์ ก็มีเพิ่มเติม คุณโยมนวลนิช ชาวชาตินะ ก็ไหลมาเจอพอดีเจ้า แม่ครูยา กศน. อาจารย์นิพนธ์ คนโคราช วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับเด้อ ท่านเจ้าอธิการวิชา สุจินโน เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเด้อ แล้วก็ท่านป้อครูสุทัศน์ กันทวังค์ โดยป้อครูเปิ้นปิ๋นป้อจารย์วัดนะ คุณแม่ทองคำ ทิวงศ์คำ จากเสาหิน เสาหิน ศรีบัวบานนะฮะ บ่หลับเจ้า นึกว่าหลับละกันละ แม่แดงอำพรนะฮะ ก็ปุ้น เปิ้นอยู่เต็นท์ดอกไม้ฟังอยู่เจ้า เนี่ย แม่หลวงสายฝน จากกุณนะ ปี้น้องหลายปิ้งเด้อ น้องผ้าขาวนะ แม่หลวงสุมา ลังกาเพียร จากบ้านนั้น ป่าห่าเนอะ ป่าห่า ตำบลเหมืองจี้ ก็แม่พลอยมณีเขา ปี้นั้น น้อยนั้นทหารเก่ายังหายหน้าหายตาไป หาปอลามอ่ะ ป้อมะลิ แม่สำรวยเขาก้าเนี่ย แม่สมจิต แม่นีเขานะ แม่หลวง ตังปอ แม่ครูลาวัลย์เปิ้นก็ฟังอยู่ คุณแม่กันดา ศรีเนตร อันนี้เปิ้นก็ว่า ขอตุ๊ลุงเดินทางปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณแม่พลอยมณีด้วยเนอะ อันนี้ก็จากป่าห่า ฟังอยู่เจ้า แม่ศรีนวล ศรีจม เนี่ย จากปุ้น สันต้นม่วง ฟังอยู่ แม่อุ้ยน้อง คุณแม่กองคำนะ ทองคำปุ้น อยู่เวียงป่าเป้า อันนี้ก็ตักมาตางไลน์เนาะ ก็ขอขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่เปิ้นได้ฟังกันนะ แล้วก็ได้ไลน์มา พ่องเปิ้นก็บ่ได้ไลน์ แต่ก็ฟัง บ่ได้โทรก็ฟังอยู่นี่นะ ก็ต้องขอขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันพูกนี้ก็มาอยู่นะ แต่เมื่อแลงบึดนี้จะได้บ่ฮู้ ก็เอาอาจารย์เปิ้นตัดสินใจว่านะ บึดนี้ก็จะมีอยู่บ่าย 3 เนี่ย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงยอง ยายน้อยกาดนัดมาแล้ว เจ้า เข้าดงป่าไม้เงือบดอยหินผา ฝนตกลงมาเห็ดถอบออกเจ้า ปาถุงสะปายเอาใส่ห่อเข้า แอ็บปลาทูนเอาไปโตย เอาไปตึงซ้า เอาไปตึงโก๋ย เอาเมไปโตย เอาหน่อแถมเจ้า ถ้าปะผักหวานออกลามตามเก้า เก็บใส่ถุงเจ้าปามา เข้าดงป่าไม้ จักไปลาสา บ่ระวังกาสะดุดต๋าวล้ม ขุดหน่อไม้โตย เอาแป๋งหน่อส้ม ถ้าเหลือก็ต้มเน่อนาย ขุดสามขอนผก เห็ดคงมีหลาย แต่ก็เสียดาย เห็ดมันยังน้อย เข้าดงป่าลึก เดินหน้าบ่ถอย ขึ้นดอยลงดอย หาเห็ดกันเจ้า ตอนออกโหปี เห็ดยังบ่เฒ่า ไปตั้งแต่เจ๊าจนแลง ได้เห็ดนักแล้ว จักเอาไปแกง ตอนมื้อวันแลง ใส่ใบบ่าเม่า เอาห่อหนึ่งโตย วันฮูกหัวเจ๊า เห็ดยังบ่เฒ่าลำดี เอาต้มใส่เกลือ แซ่บแซ่บอีหลี กินขอลำดี กับพริกตำเจ้า แบ่งตอนนะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า วันนี้กำว่า จอมเยี่ยมนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่ามีน้อย หรือว่ามีหน่อยนะเจ้า ไหว้ สาธุ เจ้า ลืมบอกเบอร์ 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญตัน ป้อบุญตันมาแล้ว ป้อบุญตัน สาไล่ สามยอ ฟังตลอดนะลุงเนอะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ชัดเจนดี ครับ กำลังใจนะท่าน โอ้ เนอะ ขอบ คุณปอบุญตันเนอะ สาธุ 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 60 ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะ แถมท่านหนึ่งฟังตลอด เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ สายบุญมาแล้ว นิมนต์นะครับ ครับ อันเรื่องตะกี้นี้ มันก็เหมือนกับเรื่องของเจ้าปึกเนาะ แต่ผมมีเวลานักๆ ผมจะเอาเล่าให้ละเอียด แต่ว่าอันนี้ผมจะเล่าโดยย่อว่าเจ้าปึกเนี่ย เป็นคนที่ปึก เมื่อได้รุ่นแล้วรุ่นเล่าก็เปิ้นได้ออก เจ้าปึกนี่มันได้ออก ในที่สุดก็อาจารย์ทิสาปาโมกข์เปิ้นก็สอนคาถาบทหนึ่ง อันนี้เอาแปลเป็นไทยเอาเนาะ เอาบ่เอาบาลีละ ถ้าจะฟัง เปิ้นสอนคำว่า ท่านทำอะหยัง ท่านทำอะหยัง ท่านกึ๊ดจะทำหยัง เฮาฮู้ เฮาฮู้ แล้วบอกเจ้าปึกว่า เจ้าปึกต้องท่องตลอดนะ ห้ามหื้อลืมนะ ถ้าลืมจะลากปิ๊กมาใหม่ เจ้าปึกนี่มันก็ไปถึงบ้านมันก็ไปท่อง แต่วันนั้นพระราชาเสด็จประพาส ผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ขโมยก็ลักจะขึ้นบ้านเจ้าปึก เจ้าปึกมันตื่นมามันก็กลัวลืม มันก็ต้องเข้ามาเต็ม มันก็ต้องดังๆ ท่านทำอะหยัง ท่านทำอะหยัง ท่านกึ๊ดจะทำหยัง เฮาฮู้ เฮาฮู้ ขโมยโลด ขโมยโลดครับ โอ้ พระราชาก็เลยตรัสถามว่า ว่าหยัง เจ้าปึกเนี่ยก็บอก พระราชาขอเฮียน เมื่อพระราชาขอเฮียนได้ก็ท่องขึ้นใจ แล้วพอดีว่าราชครูกับนายช่างตัดผม ก็กึ๊ดจะฆ่าพระราชา จะปลงพระชนม์ชีพพระราชา ก็เลยให้ช่างตัดผมเนี่ย ฆ่า ด้วยการโกนหนวด เริ่มโกนหนวด แล้วก็แถมีดเข้าปาดคอ ตรงนั้น นี่พระราชาก็ ขณะที่นายช่างกัลบกหรือว่าช่างตัดผมนี่กำลังจะขูดหนวด พระราชาก็กลัวลืม ก็ท่องดังๆ ท่านทำอะหยัง ท่านทำอะหยัง ท่านกึ๊ดจะทำหยัง เฮาฮู้ เฮาฮู้ มันมีว่ะ นายช่างตัดผมนะ ไห้โง่ๆ กราบขอสุมา สุมา ข้าพระองค์ผิดไปแล้ว ข้าพระองค์ผิดไป อะหยัง โอ้ ผิดไปแล้ว ข้าพระองค์กึ๊ดจะปลงพระชนม์ชีพของพระองค์เนี่ย ไม่มี ในที่สุดเจ้าปึกนั่นน่ะ ได้มารับตำแหน่งราชครูแทน แต่เปิ้นบ่ประหารนะ แต่เปิ้นไล่ ตึงราชครู ไล่ตึง ช่างกัลบก เนรเทศเลยเนาะ อันเนรเทศไป ตอนเจ้าปึกนี่ได้เป็นราชครู เนี่ยครับ อันนี้ ถ้ามีโอกาสหน้าดีๆ เนี่ยผมจะเอารายละเอียดเข้ามาเล่าให้มันจนละเอียดถี่ยิบเนาะ อันนี้ น่าสนใจเด้อ อันนี้นะ ครับ ครับ อันนี้ก็ด้วยว่าเวลาของศรัทธาญาติโยมเปิ้นโทรเข้าเนาะ มันมีนักอยู่ จะหมดเวลาไปเลย ครับผม โอ้ ขอขอบคุณหลวงลุงนะครับ โอ้ ได้ใจความเด้อ ขอบคุณสามเณรเอาหลักเด้อ เปิ้นก็มาสรุปธรรมแล้วก็เรื่องเจ้าปึกนะ คล้ายๆ กันเด้อศรัทธา เปิ้นมาท่องอ่ะนะ ขนาดขโมยขึ้นเฮือนนะ ท่องเอ็ดอ่ะ แล้วก็เปิ้นพระราชาขึ้นสนใจอ่ะดู ได้เป็นคนสนิทของพระราชา โอ้ วันหน้าวันตานิมนต์นะครับเด้อ เอามาเล่า เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงครับ โอ้ พี่น้องบ้านไกล ปอนนั้นประเสริฐ ฟังเจ้าแล้วครับ นี่โถ ติดแล้วเนี่ย ตัวเพื่อนนั่น ติดใจครับเนาะ หน้าน้อย หน้าแดงเนาะ ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ มันอกมันใจ เทศน์กับเขาเข้าใจดีครับเนาะ ป้อน้อยหนานฟังคลื่นไหนเนี่ย นะครับ อันนี้ครับ อันแต่ก่อน นาเหลืองครับ อ๋อ นาเหลือง หนุ่มนาเหลืองอะเนาะ ครับ ครับ ชัดเจนดีครับ ฟังตลอดครับ โอ้ ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เน้อ ครับ กำลังใจตุ๊ลุงครับ ให้ตุ๊ลุงอยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว เป็นหลวงพ่อสมไชย แกบอกไม่ออก สุขก่อนครับ ครับ โอ้ ขอขอบคุณเน้อ สาธุ สาธุ ปอนที่ป้อหนานหื้อก็ขอย้อนไปหาป้อหนานด้วยเน้อ พี่น้องบ้านไกลจากน่านด้วยนะ ฟังหนุ่มนาเหลืองว่า เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง ยายพรมาแล้ว ร้องบัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ แม่ยายพรฟังตี้ไหน เขาชื่ออะไรเนี่ย พี่กา คลื่น พี่กา 103 103 กะ 103 แทนที่นั้นนะ 104 เปิ้นได้เปิดเตื้อ เปิ้นปรับปรุงเป็นติ๊ดปุ้น ให้เป็นติ๊ดปุ้น ได้ซื้อใหม่หมดอะ ฟังได้ยิน จับใจความได้ก็พอดีแล้วเน้อ เออ ฟังไปติ๊ กๆ ยายพร โทษติ๊กกับเป็นจู้ล่ะนะ ที่ได้ยินอย่างนี้ละนะ เออ นั่นละ เปิ้นมา โตก็ได้ยิน ก็โตก็ฟัง เออ เปิ้นเล่าเป็นอย่างเป็นอย่างเหรอ เออ นั่นน่ะ ถามนี้เลยอย่างนั้น เอ้า ไปโต้ดเปิ้น ไปโต้ดเปิ้น มันลุอยู่ เปิ้นแป๋ง เปิ้นซ่อมใหญ่เน้อ เสี้ยงหลายปันอยู่นี่ก็มีนะ กับฝนตกห่าใหญ่นะกะ ขอบคุณยายพรเน้อ ฟังไปติ๊กๆ เน้อ บุญฮักษา 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า พระสาเจ้าลุง วันนี้จะเดินทางไปไกล ก็ขอเดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยเน้อ แม่หยัง แม่หยัง รายงานตัวก่อน ขอ คุณพระคุณเจ้าปกปักฮักษา หน่อพระพุทธเจ้า ถึงท่านพระครูบรรยง แม่สมศรี สิริจิต บ้านนันทาราม อำเภอฝางเจ้า ชัดเจนดี บ่มีฝน บ่มีน้ำนองละ ฮ้อนขันแดดคนเดียว พระสาเจ้า สาธุ สา ธุ เจริญปอน นันทาราม ฝางมาแล้วนะ เดินทางปลอดภัยเนาะ เจริญปอน พระวันสาลุง โอ้ อันนี้ป้อบุญมี เจ้าบุญตันมาละ เดี๋ยวก็บุญปั๋นจะมา บุญธรรมแล้วเนาะ ป้อบุญมีครับ เอาขึ้น ยังไม่ตรวจสอบชัดเจนเลยท่าน เออ มึง ที่ห้วยตองสังนี่ชัดเจนนี่แหละนะ เปิ้นปรับปรุงแล้ว เปิ้นแป๋งใหม่แล้ว ครับ ท่านเปิ้นน่ะก็ จะไปลำปางนะ ไปโดยเปิ้นไปมุทิตาจิต ตุ๊ปี้เสาคำเปิ้นได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเองอะ อ๋อ ไปมุทิตา ผม เปิ้นก็ ลุงเดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้ ขอบ คุณ โชคดี ผม เด้อ ทุกท่านทุกองค์ทุกองค์ ขอให้ สาธุ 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 ขอบคุณป้อบุญมีเด้อ เปิ้นจะฉลองตราตั้งวัดตราตั้งเจ้าอาวาสโดย ที่วัดแม่สุกใน แม่สุกใน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สีทอนมาแล้ว แม่สีทอน เจ้า หนองบัว เจ้า เจ้า ไชยปราการเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเหรอ ฟังคลื่นไหน คลื่นไหน ฟังเทศน์เนี่ยจ้ะ อ๋อ ฟังเปิ้นในเน็ตเนาะ ฟังมือถือ เออ เออ ฟังมือถือดีแล้ว มันชัดเจนดีเด้ ตุ๊ลุงก็เคยฟังมือถือนะ มันขี้หายเป็นกำเป็นกำเนี่ย เราก็ต้องต่อใหม่อะนะ ต่อใหม่ ต่อใหม่ เจ้า ขอบคุณ เออ ขอบคุณแม่สีทอนเด้อ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า สาธุ พี่น้องสนใจโทรมาพ่องเด้อ โขงเป๊าจอมตองเนาะ ตังบ้านน้ำลัดกา สบเตี๊ยะกาอย่างนี้นะ พี่น้องตังบ้านหลวงเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง แม่จ๋านะ อ๋อ แม่นิวแม่แหลง โอ้ ได้รับพระสวดมนต์โดยตุ๊ลุงหมดนะ ใจดี เออ แม่นิวแม่แหลงเนาะ เจ้า ลุกมาตื่นมา 2 โมงละ โอ้ ตื่นเจ้า ตื่นเจ้า ถ้าฟังตุ๊ลุงไหว้พระจะไหว้พระโดยละมั่นใจ ใจใส เออ ดีแล้วกะ ตุ๊ลุงจะไปลำปางเหรอ เออ จะไปลำปางนะ ไปโดยพระครู เดินทางขอปลอดภัยนะ เออ โอ้ ขอบคุณแม่นิวเด้อ แม่นิวแม่แหลงเนาะ เจ้า สาธุ สาธุ ไก่กับแม่สีนวลสีจุ่มข้าเนาะ โอ้ วันนี้แม่นิวมาก่อนนั้น แม่จันสมกันเนี่ย แม่อายนะ ตัวแทนแม่อายมาละ เมืองฝาง เมืองฝางก็มา เจริญปอน ครับ นมัสการไหว้สาครับ โอ้ สายบุญมาแล้ว ไหว้สาครับ หลวงพ่อมานิต โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ประกาศประชาสัมพันธ์ข่าวสารงานบุญเรื่องของบุญเนอะ ครับ ครับ เสริมแล้วล่ะ เสริมแล้ว ตัวเจ้าเสริมแล้ว เจ้าภาพมันละ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอเอิ้นผู้ไปทางงานญาติโยมที่อยู่ อันลองเมงเนอะ ลองเมง สันนาเมงกะ สันนาเมงกะ สันนาเมง สันนาเมง บอกเป่าเถอะญาติโยมพี่น้องอยู่ทางปุ้น แล้วก็ประธานญาติโยมที่ปุ้นฟังเมื่อคืน คนเฒ่าคนแก่ที่ปุ้นใครโทรหรือว่าโทรบอกให้ติดนี่นะ ลุงเป็นตัวแทนเนอะ ครับ ครับ โอ้ย ครับ ได้กะ ได้กะ อยู่ที่อันสันนาเมง อันลองเมงเนาะ ลองเมง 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 ลอง เมง ลองเมง เมงทอง เมงทอง อยู่ปุ้น เออ นั่นแหละ เมงทองก็มีนะ ลุง วันนี้เดินทางไกลเนาะ ครับ ครับ จะไปโตยท่านพระครูนะกะ เออ ดี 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 เดินทางไปแล้วก็ฝนก็บ่ตกละวันนี้เนาะ เออ นั่นกะ กลัวฝน ดีละ น่ะ ดีละ ครับ สองสามวันก่อนก็ไหลฟังเพราะว่า ถ้าคลื่น 103 ถ้าเสริมต้องเส้น เฮาต้องไหลซอกหาที่มันเนอะ เอาวางหั้นกำวางนี่กำเลยนะ ถ้าจับที่มันก็ได้ยินที ถ้าบ่าจับที่มันก็มีคลื่นแทรก แม่น แม่น เพราะสองสามวันก่อนก็มีคนโทรมาว่า ยังบ่ได้ยินเปิ้นออกอากาศนะเนี่ย โอ้ เปิ้นได้ปรับปรุงสถานีเนาะ มันดับไปทางกำเนาะ เออ มันดับไปทางกำนะ เพราะว่ามันอย่างว่านะกะ ฝนตกใส่อะ สายอากาศมันนะ น้ำเข้าสายอากาศมันนะ แม่นๆๆ มันหน้าฝนนี่มันต้องมีของคลื่นสถานีเนาะ คลื่นทีวี เสาทีวี ถ้าขึ้นแล้วก็ดูหยังก็ได้อะ แม่น ถ้าฟังในอย่างตุ๊ลุงวาดฟังในโทรศัพท์นั่นน่ะ มันก็ขาดหายๆเนาะ มันดักเป็นกำนะ ดักแล้วเอาต่อใหม่ ดักแล้วต่อใหม่ น่ะ ดักแล้วก็ต่อใหม่ ดักแล้วก็ต่อใหม่นะ ไหว้สาครับ ไหว้สานะ ครับ โอ้ หลวงพ่อไหว้สานะครับเด้อ ครับ สาธุ ครับ สาธุ ปุ้นกะ สันนาเมงก็ปออินเอี่ยมเขากา แม่ทัศนีเขากา เมงทอง หรือว่าแม่จันดีเขาเนี่ยนะ ไปตังสันนาเมงเนาะ ไปกินบ้านตาลกันเด้อ หลวงพ่อมานิตนะ แม่สาเจ้าตุ๊ลุง เจริญปอน แม่สาวลักษณ์อะ แม่สาวลักษณ์เจ้า แม่สาวลักษณ์ เจ้า แม่สาวลักษณ์ เจ้า แม่สีทอนก็มาแล้วเหรอ เจ้า ชัยปราการเนาะ ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่ไหว้พระแล้วเจ้า โอ้ ตื่นเจ้าแต่แต่ เจ้า พระบาทอุดมนะเจ้าตุ๊ลุง ชาตินี้ ฟังพระบาท ช่วงนี้ แน่นอน ก็มีฝน เจ้า แน่นอนแต่แต่ พระบาทอุดมนี่ โธ่ ตุ๊ปี่เลิน ตุ๊ปี่โจ้เขา เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่ ไหว้สานะเจ้า โอ้ ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจ้า เน้อ สายเมืองฝาง ชัยปราการเนาะ เข้ามาแถม เข้ามาแถม ไปตังองคลุงในเมือง ไปตังแม่แจ่มแล้ว แม่ขันแก้ว แม่ขันแก้วตังสาม ตังแม่แจ่มนะ ตังต่อเฮือ เจริญปอน เจริญปอน พี่น้องบ้านไก่ตัวเนอะ ปอหลวงอินคำ ชมพูพลอยเขา แม่ครูสุพรรณา อิมังเขาเนอะ เปิ้นว่า เนี่ยก็ พี่น้องฝั่งปิ้งเนี่ย พลังเงียบ เจริญปอนครับ ติดแล้ว ฮัลโหล ไหว้ สาครับ ตังใดจ๊ะ เนาะ ปานนั้น ครับ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุง ปานนั้น ปานนั้นป้านะ เมืองฝาง ปอสมจิตกะ ครับผม โอ้ ปอสมจิตมาแล้ว ปอสมจิตเนาะ ฟั งพระบาทหลวงชัดแจ๋วนะ ตุ๊ลุง ปอสมจิตอยู่บ้านหยังก่อ ฟังตลอด ตุ๊ลุง บางครั้งก็บ่ตันเปิ้น นิ้วกดนิ้วพอเจ็บ นิ้วพอฮ้อนน่ะ ติดแล้วเหรอ ฟังพระบาทอุดมชัดเจนดีเนาะ แ ต่พยายามตลอดอะ ลุง แต่พยายามกันเด้อ ปอสมจิตเด้อ ฟังไป เอาเป็นกู่เป็นกิม ตื่นเจ้าเนี่ยเนาะ ตื่นเจ้าดี จบรายการแล้ว ตุ๊ลุงก็เกมตัวแล้ว ลุงป๋าก็จะมาฮับ ก็เดินตางปันไปเจ้า ไปถึงปุ้นก่อน 9 โมงอะ ตี่บ้านแม่สุกใน บ้านผมนี่บ้านใหม่โป่งผา อ๋อ เนอะ บ้านใหม่โป่งผา ใกล้ๆแม่สุนน้อยเนี่ย บ้านใหม่โป่งผาไอ้เนาะ ลุงจะไปลำปางดิ ไปลำปางได้ขี่รถเก๋งแล้ว อุ้ยมนต์ โอ้ ไปเนี่ย เอาเอี่ยวไก่วันนี้ละ แต่ไปมุทิตาจิตนะ กับตุ๊ปี้เสาคำ ปี้เสาคำ ฉันเพลแล้วก็ปิ๊กก็ไม่ยังอะเนาะ ครับ ไหว้สาครับ ขอบคุณปอสมจิตเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ ไปตังปอจีอะ ปอจีอะ บ้านตุ่นนุ้นอะ ฟังอยู่เหรอ ตังปอจีเขาเนาะ หลายอยู่ตังเมืองฝาง ตังหน้านุงสุงซ่อง ปอเล่งนาลงเขานะ กิตติวงศ์ พี่ใหญ่คงโยนเด้อ หน้าเมืองเขา 903 เจริญปอน กำลังจะเจ้าตุ๊ลุง ได้กันหลายวันเนาะ เมตตา เมตตาเนาะ เจ้า เมตตา ฝนตก เนาะ แต่ฝนตกจุ่มได้ยินเสียงตุ๊ลุงอะ แจ้ห่ม เจ้า ฟังตลอดเลยเจ้า แต่มันได้ยินเสียงตุ๊ลุงนะเจ้า ตุ๊ลุงก็ออกตลอดอะ เดี๋ยวมันได้ยิน ออกตลอด กำลังใจเนอะตุ๊ลุง อยู่ดีมีสุขกันเนอะ เจ้า ขอบคุณ สาธุ เจ้า สาธุ แล้วเตอก็แม่บุญพินพอง เปิ้นก็เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนี่ดอก แม่บุญพิน แม่ริม เอิ้นเปิ้นตังปอครูเด้อเนอะ ปอครูโอนนะ แม่แตง แม่บัวผัดเขาก้านี่ ก้างหงส์อะ ฟังอยู่เหรอ ปออ้าย แม่น้อย เนาะ ปูนเปิ้นอยู่อันตาโป่งกะ เนี่ยก็ ตังแม่ริมอะ อ้าว สายต่อไป 76 เจริญปอน นมัสการครับตุ๊ลุง โอ้ ปี้หนานจันทร์มาแล้ว หนองเขียด 1 ปี้หนานจันทร์ เศร้าหัวไม่เมื่อนี่เหมือนกันเด้อ ว่าแต่ติดตามเตื้อแล้วก็เปิ้นอู้แนวกันเนาะ หนองเขียด 1 เนาะ เออ ดี ครับ วันนี้ตุ๊ลุงอยู่ปะลำปางนะครับเนาะ เออ วันนี้จะไปอันมุทิตาจิต เจ้าวัดใหม่ ครับผม ไปปีเสาคำ ไปก่อน จะไปนอนฉันเพลแล้วก็ปิ๊กอะ ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย ทุกท่านลงเลยนะครับผม ขอบคุณเนอะ ครับผม สาธุ สาธุ ปี้หนานจันทร์ ปี้หนานซิกใหม่ 60 60 ผู้ใหญ่เนอะ หนองเขียด 1 ว.2 เจริญปอน ยังปิ๋นหนี้เปิ้นอยู่อะ ปิ๋นหนี้อันปี้หนานจันทร์อยู่อะนะ เจริญปอน ภาษาเจ้า สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทอง เมือง จังหวัดลำปางเจ้า แม่สมบูรณ์น่ะ เจ้า เขาหาละ แล้วฟังตุ๊ลุงละ สบายใจละ เออ บ้านไร่ศิลาทองเนาะ เจ้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โอ้ อ้าว ก็ฟังบุญวาทย์กะ เจ้า บุญวาทย์ เจ้า บุญวาทย์ก็คลื่นไกลเหมือนกันเนอะเนาะ เจ้า ฟังไปดื้อๆ นะลุงเนอะ แม่เนอะ เจ้า แม่สมบู รณ์ ฟังมาตลอด แม่ส มบูรณ์ แม่สมบูรณ์ บ้านไร่ศิลาทอง อำเภอเมืองลำปางเนาะ เจ้า ผู้ก็มาอยู่เนอะ ผู้ก็ฟัง เจ้า แม่สมบูรณ์ นามสกุลวงแสน วงแขนน่ะ วงแขนเนาะ ทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง แล้วก็ตำบลห้วยไซเหรอ ปิยะ ปิยะ ขอบคุณแม่สมบูรณ์หลายๆ เนอะ เจ้า ว งแขน เจ้า วงแขน สาธุ สาธุ เจ้า เปิ้นฟังบุญวาทย์เด้อนี่นะ บุญวาทย์วิหารนะ ของ มจร เปิ้น คลื่นไกลเหมือนกันเด้อ คลื่นของวัดบุญวาทย์นี่นะ เนาะ เอา มาทำอยู่ มาทำอยู่ เหลือทำ 5 นาที เจริญปอ น ไหว้พระเจ้า ตุ๊ลุง จากลำปาง แม่น้อยอุตุดีเนอะ ฟังแต่เจ้าละเนอะ อ๋อ แม่น้อยอุตุดีเนาะ เจ้า ฟังบุญวาทย์เจ้า โอ้ ดีแต๊ๆ บ้านไร่นาน้อยเนาะ เจ้า เจ้า ฟังทุกเจ้าอะ ตุ๊ลุง ก็อัน ผู้ก็มาอยู่นะ เจ้า ฟัง เจ้า บุญวาทย์ บ้านไร่นาน้อย ลำปางเนาะ เจ้า แม่น้อยอุตุดี สาธุ ขอบคุณแม่น้อยเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า 0899556506 นะ แม่บุญปัน ศพเตะเขา แม่ใจเขาเนี่ยทำลูกเต๋อ รับลูกหลานนี่ แม่ดวงดี น้ำเล็ดเขา โอ้ เดี๋ยวเขามาใหม่เน้อ เขามาใหม่ เขามาใหม่ ขอโทษด้วย เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่จันสมก้านเพิ่นในวันเนี้ย เอาฟังเพิ่นก็ม่วนดี ก้านให้ตกรอบไปแล้ว กำลังกดกับปิดแล้วอะ มันนี่จัก แต่ เจ้าสนได้ ฟังว่าได้ สวดมนต์ด้วย เออ ดีกะ ตุ๊ลุง ดีกะ เนี่ยกะ เจ้า ฟังตึงวัน ฟังตลอดเนอะ ตุ๊ลุง โอ้ แก ขอบคุณ ว่า หลายๆ คนนี้ว่าเพิ่นรับ ลูกหลาน ลูกเต๋อก็ไอ้กะ ตี 3 มันตื่น ต้องปลุกนาฬิกา กะ ตุ๊ลุง ขอบคุณเจ้า สาธุ เดินทางปลอดภัยนะเจ้า สาธุ โอ้ ขอบคุณ ไปดีวันดีนะเจ้า ทั้งขาไปและขากลับเนาะ สาธุ 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง ป้อหนานปั๋นมาแล้ว แน่ ป้อหนานปั๋น อินมาด วันนี้ตุ๊ลุงไปลำปางอีกเหรอ เออ ไปมุทิตาจิตครับ เจ้าวัดใหม่ ครับ อัน ได้รับกำลังใจเนอะ เดินทางปลอดภัยตุ๊ลุงเนอ โอ้ ขอบคุณเนอะป้อ ครับ ท่าดอนชัย บ๊ายบายครับ ท่าดอนชัยเนาะ ป้อหนานปั๋นเนอะ เปิ้นเป๋นมัคนายกประจำวัดด้วยนะ เนี่ยนะ ท่าดอนชัย ตำบลทาสบเส้า ทาสบเส้าก็ตำบลเดียวกัน ตึงวัดจำตาเหินน่ะเนาะ จำตาเหิน แล้วก็ ศาลา วัดศาลาเนาะ ก่อนตุ๊ลุงเคยไปกินสลากพุ้นน่ะ วัดดอยแก้ว ดอยแก้วที่ลำปางพุ้นน่ะ บุญดอยน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยัง แม่แดงขนมเส้นเจ้า โอ้ ก็มึนๆ ในมานี่ก็ลืมเสียงไปแหละ แม่แดงขนมเส้น เจ้า ฟังทุกวันนะเจ้า จากหล่ายแก้ว ดอยหล่ายแก้วเนาะ เจ้า หล่ายแก้ว โอ้ พี่น้องชุมชนจาวยองเนอะ หล่ายแก้ว เจ้า ปอสะอิ่งเขา เจ้า เจ้า โอ้ ชัดเจนขึ้นเจ้า โอ้ ขอบคุณนะแม่เนอะ สาธุ สาธุ โอ้ จบเวลาปรุงพอดีเนอะ ว่าจะออกก่อนวะ เดี๋ยวก็เหลือแต่ 5 นาที ก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ก็จะโทนสายก็มียายน้อยกาดนัด ป้อบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอด สามเณรเอารักปัญโยนานเนอะ วัดสันเหมือง เวียงหนองล่อง ป้อหนานประเสริฐ นาน้อยนาแดงจากจังหวัดน่าน ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ แม่สมศรีสิทธิกิจฝางนันตารามเนอะ ป้อบุญมีเมืองกลางเนอะ แม่สีทอนหนองบัวไชยปราการ แม่นิ้ว แม่แหลง แม่อายนะ หลวงพ่อมานิตฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ แม่เสาวลักษณ์ไชยปราการ ป้อสมจิตเนอ บ้านใหม่ป่งผานะ จากฝาง แม่ตา แม่ตานายแจ้ห่มลำปาง ป้อหนานจันทร์ พี่หนานจันทร์หนองเขียดเนอะ หนองเขียดหนึ่ง แม่สมบูรณ์นะ วงแขน อันนี้ก็ไร่ศิลาทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ฟังบุญญาวาส แม่น้อยอุตุดี บ้านไร่นาน้อย จากลำปาง ฟังบุญญาวาส แม่จันสมมานีจากหลังกาดแม่สาว ป้อหนานปั๋นอินมาจากท่าดอนชัย จากอำเภอแม่ทา แม่แดงขนมเส้นบ้านหล่ายแก้วเนอ บ้านโฮ่ง ขอบคุณคู่เสียงคู่สาย ได้ 19 สายด้วยกันเนาะ ตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทุกท่านนะ ขอบคุณทางสถานีทุกคลื่นทุกสถานีโดยเนอะ แล้วก็วันพูกเจ้าก็มาปะกันใหม่เนาะ เดินทางปลอดภัยนะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง